เกียรติยศมีมาเพราะหน้าที่ อำนาจมีเพราะตำแหน่งเขาแต่งตั้ง ตำแหน่งหมด อำนาจหายไม่จีรัง จงเสริมสร้างความดีเป็นศรีตน ขอความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย อันมีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นสรณะตี้ปึ้ง กราบแนบไต่ไหว้สา ถวายความเคารพมายังครูบาอาจารย์ พระมหาเถรานุเถระ ต้านเจ้าคณะพระสังฆาธิการ พระภิกษุสามเณรเจ้า จุ๊ต๋นจุ๊องค์ กู้วัดวาอาราม พร้อมตึงสำนักตี้พักสงฆ์ตวย ก็ขอเจริญปอนมา ยังบรรดาป้อออกแม่ออกศรัทธา ต้านสาธุชน นักศีลนักบุญคุณดี หมู่เฮาเจ้าข้าตังหลาย ตี้ฟังกั๋นอยู่ตังบ้านตังจอง ในเวลานี้ก็บ่าย 3 มาสักหน้อย ก็มาหมุนคลื่นมาฟังรายการ สาระธรรมยามแลงยามบ่าย วันจันทร์นี้ก็เป๋นภาระหน้าตี้ของอาตมาภาพเกล้ากระผม ตุ๊ลุงนันท์ ชัยวัฒน์ นาคเสโน แห่งวัดพระธาตุดอยน้อย ก็เถิงคิวตี้จะได้มาออกรายการ นั่งอู้นั่งจ๋ากับป้อแม่ปี้น้องศรัทธาญาติโยมตังหลาย ตี้เปิ้นฟังอยู่กั๋นตังบ้านตังจองเนาะ ในยามนี้ก็อากาศฮ้อน แดดมันก็บ่เน็ดก็นะ แต่มันฮ้อน อากาศนี่มันจะฮ้อนมา เวลาว่าเถิง เดือนเมษา พฤษภาเนี่ย แดดก็จะฮ้อนขนาด หรือว่าจะมีฝุน มีลุมเนาะ ลุมหัวปีเนี่ย เปิ้นว่ามันแฮงพ่องเน่อ มันจะมีลุมพายุมาก่อน บ่าเห็บตกพ่องก้า กันมันดับพิษฝุ่น พิษสังให้แล้วก็ PM 2.5 ก็ท่าจะหายบายไปพ่องเนาะ ฉะนั้นก็ใค่มันตกมาก่อนปี๋ใหม่สงกรานต์นี่หื้อกำน่ะเนาะ หื้อมันตกดีตกงามเน่อ ตึงเป๋นอันกาฝุนแต๊ๆ น่ะเนาะ ฝุนหัวปีนี่มันจุ่มเย็น ทำหื้อผักไม้ไส้เคอ หรือว่ากันฝุนตกนี่ อาหารมาต๋ามเมืองฟ้าอากาศเนาะ อันใดก็งอกเงยมา เอี้ยะนะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ก็วันนี้มาปะกั๋นเป๋นวันจันทร์ ก่อนอื่นตี้จะได้มาอู้เอิ้นไป ก็จะได้อันเอิ้นเอ่ยไปตังคลื่นบุญก่อนเนาะ รายการวันนี้ก็ขอบคุณสถานีวิทยุในเครือข่ายตี้เปิ้นฮับสัญญาณรายการธรรมะช่วงเวลาตั้งแต่ 15 เถิง 17 นาฬิกา หรือว่าบ่าย 3 โมงเถิง 5 โมง ขอบคุณสถานี วิทยุคลื่นธรรมะของชุมชนวัดห้วยตองสัก FM 98.75 เมกะเฮิรตซ์เน่อ โซนใต้สายใต้ก็ฟังกั๋นไป ขอบคุณสถานีวิทยุคณะสงฆ์อำเภอฝาง จังหวัดเจียงใหม่ FM 88.5 0 เมกะเฮิรตซ์เน่อ ขอบคุณสถานีวิทยุคลื่นพระพุทธศาสนา การศึกษาและวัฒนธรรม วัดฝายหินเน่อ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ ขอบคุณสถานีวิทยุมนต์เสียงธรรม วัดบุปผาราม อำเภอแม่แจ่มเน่อ FM 106.25 เมกะเฮิรตซ์ แล้วก็ขอบคุณสถานีวิทยุวัดบรรพตสถิตเนี่ย จังหวัดลำปางปู้นนะ FM 106.50 เหมือนกั๋นเนาะ เมกะเฮิรตซ์ อันนี้ก็เป๋นรายจื่อรายนาม คลื่นบุญสถานีแต่ละคลื่นเนาะ ตี้เปิ้นฮับลิงก์สัญญาณ นำรายการของครูบาอาจารย์กู้ตนกู้องค์ ไปออกสถานีของเปิ้น แล้วก็ออนไลน์แผ่ผายกระจายเสียง ไปหื้อป้อออกศรัทธาป้อแม่พี่น้องอยู่ตังบ้านตังจองก็ฟัง กันไป อยู่ตี้ไหนก็ฟังกันได้นะ ถ้าฟังตางวิทยุบ่ได้ก็ฟังตางออนไลน์ ตางเฟซตางไลน์เนาะ หรือว่าฟังบ่แต้นได้ฟังก็ฟังย้อนหลัง ฟังย้อนยุค เอ้ย ย้อนหลังก็เนาะ ก็ฟังย้อนหลังได้เนาะ ศรัทธาญาติโยม บัดนี้มันสะดวกสบาย เปิ้นออกรายการตอนดึกตอนเจ๊าก็ดี หลับแต้นฟัง แต้นลุกสักกำก็ฟัง ฟังย้อนหลังได้เนาะ ก็มาปะกันวันนี้ก็ตรงกับวันจันทร์ที่ 9 เดือน เดือนมีนาคม พุทธศักราช 2569 มานี่เน้อ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ก็เป๋นเดือนตี้ว่า มันจะฮ้อนรุนแรงหน่อย ก็อดเอาเนาะ เอ็นดูเปิ้นตี้เปิ้นเจียก๋านก๋างแจ้งเนาะ ก๋างแดดก๋างฝุ่นเนี่ยนะ เอ็นดูเปิ้น เพราะว่ามันฮ้อน มันใช่มันสังอะนะ ก็อดเอาเนาะ เปื้องเงินเนี่ยอดได้ เอาละเนาะ ตอนนี้มาปะกันแล้วก็จะน้อมนำเอา นำเสนออันนี้สักหน่อยของนิกร ชัยน้อย เปิ้นเขียนไว้เมินละ ตุ๊ลุงมาแต้มเขียนไว้ เป๋นกำคล้องจองเหมือนกันเน้อ ศรัทธาเน้อ เปิ้นก็ว่าน้ำใสเกินไป ก็ไร้ปลา เนี่ย น้ำมันใสเนี่ย ปลามันก็อยู่อะนะ ศรัทธา เปิ้นว่าน้ำใสอย่างตาแมว ก่อน แต่ก่อนโบกจะหาโบกกับน้ำใสแจ่มแจ้งนี่เปิ้นว่านะ มันจะมีปลาเอ่ยนะ น้ำใสนี่มันไร้ปลานะ น้ำใสเกินไปก็ไร้ปลา ตรงไปตรงมาก็ไร้เพื่อน นี่ อู้ตรงๆ เนี่ย เขาจะชอบโด อู้กำแบบกำปั้นทุบดินนี่นะ เปิ้นว่านะ อู้ตรงๆ มีไผชอบนะ ตรงไปตรงมาก็ไร้เพื่อน ฟ้าแจ้งเกินไป ก็ไร้เดือน ซับซ้อนซ่อนเงื่อนก็ไร้ใจ นี่ มีพร้อมเกินไปก็ไม่ดี บกพร่องกว่านี้ก็ไม่ไหว นี่ ลุ่มหลงเกินหลักก็หนักใจ คิดมากเกินไปก็หนักตน ไปกึ๊ดหนักเนาะ อ่อนน้อมถ่อมตนก็เสียเชิง เข้มงวดเกินไปก็เสียคน ยอมให้ทุกคนก็เสียการ ดู มันไปกันซะหน่อยนะ พอให้ได้พอก็พอดี หยวนหยวนถ้วนถี่ก็พอผ่าน เนี่ย เงี่ยหูหลิ่วตาพอประมาณ สงบคำรออ่านผลการจริง เนี่ย ผลงานจริง แหม ได้รับมาอ่านแล้วช่างเตือนใจเนอะ เตือนอกเตือนใจนะลุงเนอะ อันนี้เอามาเล่าศรัทธาได้ฟัง เอา อันนี้เอาเรื่องบุญนะครับเนาะ บออุบุ บุยอบุญ ตุ๊ปี้เกดก่อนนี่นะ เปิ้นอยู่พังเงิมนะ บออุบุ บุยอบุญ เปิ้นอธิบายจะเดียว อันนี้ก็เป็นเรื่องบุญเนาะ มาเล่าสู่จู้กันฟังศรัทธาเอ้ย บุญกิริยาวัตถุ 10 เปิ้นก็มันจะยาวกันนะ อันความจริงจะอธิบายก็ยาวอยู่ เพราะว่าบุญเกิดจากการหื้อตาน เรียกว่าตานามัยนะ ตานามัยนี่ตานข้าวตานของ ตานหยังตี้มันจับต้องได้โล ตี้กินได้นะ ตี้มันกินได้ ตี้มันกินบ่ได้ก็ตานหยัง ตานกำอู้กำจาอะเนาะ บุญเกิดจากการให้ เรียกว่าทานมัย บุญเกิดจากการรักษาศีล เรียกว่าศีลมัย เนี่ย รักษาศีล บุญเกิดจากการกำจัดมลทิน ในใจ เรียกว่าภาวนามัย เนี่ย บุญเกิดจากการกราบไหว้ปูจา เรียกว่าอปจายนมัย เนี่ย บุญเกิดจากการอาสาช่วยงาน เรียกว่าไวยาวัจมัย เนี่ย ขวนขวายช่วยเหลืองานการเปิ้นบ่าแฮงเฮา จิ เปิ้นแป๋งเต้นกำสังจา เนี่ย ก็เรียกว่าไปช่วยเปิ้น เรียกว่าไวยาวัจมัย ขวนขวายช่วยงานเปิ้น บุญเกิดจากการบอกบุญ และก็แบ่งส่วนบุญ เรียกว่าปัตติทานมัย เนี่ย และก็บุญเกิดจากการร่วมทุน การร่วมทุนและมีใจอนุโมทนา เรียกว่าปัตตานุโมทนามัย นี่ บุญเกิดจากการฟังนำไปปฏิบัติ เรียกว่าธรรมสวนมัย เนี่ย บุญเกิดจากการที่ฟังพระเทศน์นั่งสั่งสอน เนี่ย เรียกว่า ธรรมเทศนามัย เนี่ย ฟังเตศน์ก็ได้บุญนะ องค์เตศน์ก็ได้บุญ ได้บุญทั้งสอง อ่ะ ลองเอ้ย บุญเกิดจากการกำจัดความคิดเห็น ในจิตใจ ในจิตของโต ทิฏฐุชุกรรม นะ อย่าหื้อคุณดี ติฉินในข้อบกพร่อง นี่ จบซะละ อันนี้ก็ข้อคิดง่ายๆ เนาะ ซะละ ข้อคิดง่ายๆ มาเล่าสู่จู้กันฟัง คุณดีนี่เนาะ คุณดีนี่ก็มีหลายประเภทเนาะ คุณดี ดีได้อย่างใด ดีเพราะว่าขันธสันดานเปิ้นดีมาแต่จาติปางก่อน เนี่ย เปิ้นดีมาแล้วแต่จาติปางก่อน จาตินี้เปิ้นก็ดีแถมอีกนะ เป็นคนดีเนี่ย ดีเพราะได้รับการสั่งสอนในปัจจุบัน เนี่ย เปิ้นได้รับการสั่งสอนในปัจจุบัน อยู่ใก้บรรพชิตนักปราชญ์นี่นะเนาะ บ่ใจ้ว่าอยู่ใก้นักเลงกา อันนั้นก็บ่ใจ้ อาจจะจิตใจเป็นอันธพาลไปนะ ดีก็เพราะว่าคิดสร้างสรรค์ในการทำความดี เนี่ย ดีก็เพราะว่ามีแบบอย่างตี้ดีเป็นตัวนำ เนี่ย เฮาหันเปิ้นทำไปแล้วเปิ้นดีแล้วเนี่ย เฮาก็ทำตามเปิ้นนี่นะ ก็ได้จื้อว่าเหมือนกันนะ ดีเพราะทำดีแล้วก็เสียดายความดี เหอ หมายความว่าจะใด ดีเพราะทำดีแล้วเสียดายความดี บ่ต้องเสียดาย ทำไปเนาะ ดีเพราะบารมีหนุนนำ เนี่ย มีบุญบารมี เหมือนกับพระศรีวิชัยอะ ครูบาเจ้าศรีวิชัย เปิ้นจะทำหยังนะ โอ้ ญาติธรรมญาติโยมเปิ้นหลูบหลามต๋ามโตยโด เปิ้นเป๋นผู้นำบุญ เปิ้นว่าเป๋นตูนบุญน่ะเนาะ แต่แป๋งหนตางขึ้นดอยสุเตปก็มีคุณมาลม โดยบ่คิดค่าจ้างอ้างใบมะจัง และอันนี้บุญบารมีของเปิ้นเนาะ หนุนนำ จำพ่องนี่อู้ดีแต๊ โอ้ ไผก็หลูบหลามต๋ามโตย จำพ่องเปิ้นมีบารมี อู้กำสองกำก็คุณหลุ่มมาโจยกั๋นน่ะ เป๋นอันมากมาย เนี่ย อันนี้มันเป๋นแต่บารมีของไผมันเนาะ อย่างคุณตี้เปิ้นแป๋งถนนบ่แล้วเอ้ยนะ เปิ้นเสียชีวิตไปก่อน ทำจาติหนึ่งเอ้ยนะ กึ๊ดว่าเปิ้นจะแป๋งหนตางยังแล้ว แต่เปิ้นฟ้าวจะไปแป๋งหนตางว่ะ นะ ปีจะแล้วมันแป๋งเต้นแล้ว ดีเพราะอยู่ร่วมถิ่นฐานกับคนดี เนี่ย อยู่ใก้บรรพชิตอะเนาะ อยู่ใก้นักปราชญ์บัณฑิต ดีเพราะหันผลของความดีที่ตอบสนองแก่ตน เนี่ย โอ้ เฮาทำอย่างอี้ดีแต๊โด เนี่ย เปิ้นสรรเสริญเยินยอ เนี่ย เอ้ยนะ อันนี้ดีเพราะว่าเฮาทำดี แล้วก็สุดท้ายดีเพราะหันคุณทำชั่วมัวหมอง และต้องโทษทันที ต้องโทษทัน เนี่ย การทำดีเป๋นอย่างอั้น ฮู้นี่แต๊อะ เนี่ย มันก็จะเป๋นไปทำแบบหนึ่ง เป๋นหนังสือทฤษฎีบัวพ้นน้ำ อาจารย์ประสิทธิ์ มหาประสิทธิ์ ธรรมาภินันโท เอามาเล่าสู่จู้กั๋นฟังเน้อ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย คนเล็กคนน้อยเนาะ เล่าสู่จู้กั๋นฟัง กำบ่าเก่าเล่าไว้พ่อง ทีแรกก็ว่าจะเอาธรรมมาว่าเอ้ยนะ เอาธรรมมาเตศน์ธรรมจัง เอาไว้วันพัดก่อ เป๋นธรรมเมิงเฮานี่ก่อ ก็ก่อยเอามาเตศน์ ก่อยเอามาเตศน์ในวันต่อไป ปุ้น ไว้วันพัดหน้ามันก็ วันพัดนี่ หรือว่าวันมื้อเจ้านี่ คุณจะฟังกันหลาย แต่ว่า ยามแลงอีกก็ คุณบ่นักนะ เปิ้นไปจัดการกันอยู่ เอาเรื่องวัดเรื่องวาครับเนาะ คุณค่าของวัดนี่นะ วัดนี่นะ มันก่อนนี่เป๋นโฮงเฮียนโด ศรัทธาญาติโยม เปิ้นจะเข้าโฮงฮ่ำโฮงเฮียน เปิ้นมาเฮียนกันตี้วัด อ่านออกเขียนได้ คุณสมัยมันเก่า มันก่อนเปิ้นว่าโรงเรียนวัดนั้นวัดนี้เนี่ย บ่าเดี๋ยวนี้เปิ้นแยกกันไปว่า โฮงเฮียนก็จื้อโฮงเฮียน วัดก็คือจื้อวัดอี่หยังนะ เพราะว่าวัดนี่เป๋นสถานตี้ มันก่อนนี่ โอ้ ครูบานี่เปิ้นเป๋นสล่า ปกแป๋งสร้างแป๋งหยัง ขุดน้ำบ่อก่อกำแพงก็เป๋นสล่าปูนสล่าไม้ ไผไปโบดนะก็ได้เป๋นสล่า ออกมานี่ สึกฮำตำผ้าออกมานี่ เป๋นสล่าหมดอะนะ บ่ตกงานว่า โอ้ ก็ดีไปอย่าง ได้สร้างอาชีพเนาะ สร้างอาชีพให้ลูกศิษย์ลูกหาเนาะ วัดคือบุญสถานสำราญจิต นี่ คุณค่าของวัดนะ วัดคือแหล่งรวมมิตร คิดสร้างสรรค์ นี่ วัดคือต้นแบบอย่างทางชีวัน วัดคือแดนสวรรค์อนันตคุณ นี่ วัดคือศูนย์รวมใจไทยทั้งชาติ วัดคือแดนนักปราชญ์ประกาศหนุน นี่ วัดคือแดน เมตตา เนื้อนาบุญ วัดคือแดนอดูลจำรูญธรรม วัดคือรากฐานการศึกษา วัดก็คือสรรพวิชานะ สรรพวิชาอิ่มหนำ วัดคือ ศิลปะวรรณกรรม วัดคือศิลปะวรรณกรรม วัดคือศูนย์รวมธรรมค้ำโลกา แล้วก็วัดจึงมีคุณค่าสุดท้นจะบรรยาย นี่ จบ ศรัทธา อันนี้อู้เรื่องวัดเรื่องวาหรอก อู้เรื่องวัดเรื่องวาก็จบลงไป ตอนนี้ไปนี่เอาหยังครับตุ๊ มาทบทวนกำบักเก่าให้ก่อนนะ จะเอาเรื่องน้ำจิตน้ำใจ เรื่องน้ำจิตน้ำใจโผดแผวไป เถิงเรื่องกำพู้นด้วยนะ มันเป๋นจะใด อันนี้ก็ลองฟังผ่อนะ ศรัทธาญาติโยม เรื่องน้ำจิตน้ำใจ น้ำใจเป๋นจะใด น้ำจิตน้ำใจกว้างก็ น้ำก็กว้าง หรือน้ำปิงเกินเอ้ยนะ หรือน้ำใจขี้น้ำมกน้ำห่าน ลองฟังก่อนนะหลวงเด้อ เปิ้นบอกว่า บ่มีน้ำจากน้ำบ่อตี้ไหนตี้ไหนตี้จะลื่นไหลเต้ากับน้ำใจเนอะ น้ำใจหื้อกับคนอื่น ตี้คนอื่นหยิบยื่นจ้วยเหลือ นี่ เปิ้นว่าคนมีบุญ มีผู้อื่นคอยจุนเจือ มีผู้จ้วยเหลือ ผู้จ้วยเหลือคนอื่นนี่ก็บ่ได้ธรรมดานะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย เปิ้นก็ว่าคนตี้เกิดมาแล้วในชีวิตนี่นะ บ่โดดเดี่ยว มีคนคอยจ้วยเหลือ อุปถัมภ์ค้ำจู คอยจ้วยเหลือ อยู่บ่ห่าง เพราะว่าบ่ว่าจะเกิดเหตุเภทภัยหยังก็ตาม ก็จะมีคนคอยดูแล อุ้มชูอยู่อย่างนั้นน่ะนะ ก็เป๋นคนตี้มีบุญนัก บุญนักบุญหลาย แต่ถ้าว่าหากคนตี้ได้รับความจ้วยเหลือ จากคนอื่นนั้นแล้ว เป๋นเฮาเนาะ นะ แล้วก็เมื่อว่าเฮาได้รับน้ำจิตน้ำใจ ความจ้วยเหลือจากผู้อื่นแล้ว จ๋นว่าเฮาปอตี้จะจ้วยเหลือคนอื่นเองได้แล้วนะ ก็ยิ่งเนาะ เพราะว่าและยิ่ง ถ้าเฮาเกิด จิตเมตตาศรัทธา ตี้จะเป๋นผู้ตี้หื้อผ่องแน่ เฮาจะหื้อผ่องไอ้น้ำ จะฮับฝ่ายเดียวนะ อย่างตุ๊เจ้าครูบาอาจารย์เนี่ย เปิ้นจะไปฮับตานอย่างเดียว ศรัทธา เปิ้นตานนักเหลือฮับก็มีนะ ศรัทธานะ พ่อครูบาบางตนบางองค์เนี่ยข้ามแป๋งสะพาน แป๋งโฮงเฮียน แป๋งโฮงยาเนาะ ศรัทธาเนาะ แล้วแต่บารมีของแต่ละตน บางคนก็ช่วยเหลือผู้อื่นพ่องตามสมควรที่จะพอที่จะทำได้นั้น ก็ถือได้ว่าเฮาก็เป็นผู้ที่มีบุญมากยิ่งกว่าด้วยนะ เพราะว่าการสืบทอดน้ำใจ ความเมตตาปรารถนาดี หื้อกับผู้อื่นนั้นทำหื้อโลกนี้สวยงามว่ะ ยิ่งขึ้น แล้วก็น่าอยู่ยิ่งขึ้นเนี่ย โดยมีตัวเฮาเนี่ยเป็นสื่อมอบสิ่งที่ดี สิ่งที่เหมาะสม หื้อกับผู้อื่นได้ เพราะถ้าไผบ่เจื้อก็ลองทำ แบบนี้นะ แล้วก็ต้องลองผ่อ ลองทำโดยตนเอง ก็จะฮู้ว่าการเป็นผู้หื้อนั้นสุขใจแน่ สุขใจกว่าผู้ฮับมากมาย เพราะว่านอกจากเฮาเนี่ยจะมีน้ำใจหื้อกับผู้อื่นแล้ว เฮาก็ยิ่งจะได้ขัดเกลา ขัดเกลาจิตของเฮา จะได้ละความโลภความตระหนี่ถี่เหนียวในจิตในใจของเฮาออกไปได้แหมตวยนะ หัน เปิ้นว่า หันน่ะ ยิงปืนสองโตได้นก มันใช่กัน มันขี้สลัมเลยนะ ดูๆ นะ ยิงปืนสองโต มันไปใจ่ยิงนกสองโตนะ ได้ปืนสองบอก มันใช่กัน เห็นไหมเนี่ย ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวอีกอะ ใจจุแม่หลวงไข่โหมเลย ดีกว่าเก็บกระสุนไว้ เก็บกระสุนก็คือสตังค์เฮานั่นนะ สตังค์ เข้าของสมบัติเฮามันกินก็ปินอิฐปินหินไปนะ ดีกว่าเก็บสะสมไว้กองพะเนินเทินทึก เวลาเฮาตายไปแล้วเนี่ย หลวงเอ้ย ก็บ่ได้ใช้นะ อยู่ดีแล้วก็เก็บไว้ทำไม ก็อย่างมากมายนะ เพราะว่าหื้อเป็นภาระ ตัวเองเปล่าๆ เพราะการเป็นผู้หื้อนั้นมันหื้อได้หลายอย่าง หื้อทรัพย์เป็นตานเนี่ย หื้อแฮงเป็นตาน หื้อวิทยาทานเป็นตาน แล้วก็ยิ่งทำยากกว่านั้นก็เรียกว่า ที่ทำยากนะ ยิ่งทำยากกว่านั้นคืออะหยัง อภัยทาน นี่ อันนี้นะ อภัยทานนี่ทำยากกำแล้วเนอะ ศรัทธาญาติโยมหลาย เพราะว่าถ้าเฮาหื้อได้แล้วก็นอกจากว่าเฮาจะสามารถช่วยเหลือผู้อื่น ช่วยเหลือตัวเองแล้วก็ยังช่วยเหลือผู้อื่นได้โตย ถ้า จะเป็นผู้ที่ฮัก ที่เคารพของคนอื่นได้นะ อันนี้เปิ้นเป็นคำกลอนก็อย่างเนี้ย เดี๋ยวก่อนเนอะ เราลองแจมเปิ้นพ่องนะลุงเนอะ ชีพเกิดมามีคุณค่าอย่าหวังผล เนี่ย หากมีใครช่วยเหลือตน จนพ้นทุกข์ ช่วยคนอื่นให้จิตใจได้พบสุข ถือเป็นบุญบริสุทธิ์จุดเปลี่ยนแปลง เนี่ย จุดเปลี่ยนแปลงนะ เหมือนได้อยู่บนดินแดนแห่งความสุข แห่งความสุขนะ ช่วยด้วยจิตบริสุทธิ์ไม่หวงแหน ในจิตใจต้องมั่นคงอย่าเปลี่ยนแปลง ถึงจะมีแรงพลังความหวังหมู่ชน คนที่มีบุญมากมายไม่อยู่เฉย ฉุดช่วยจน คุ้นเคยได้ไม่สับสน เพราะ ไทอามิดอลบอดี้โลชั่น ลดเลือนทุกรอยดำและความหมองคล้ำ ด้วยไทอามิดอล สารไบรท์เทนนิ่งประสิทธิภาพดีที่สุดจากยูเซอริน ผิวดูกระจ่างใสจากหน้าสู่ จะให้ไม่หวังสิ่งใดมาสู่ตน ความเป็นคนจึงมีพร้อมย่อมได้ดี เนี่ย ผิดกับพวกใจบัดสีที่มีโลภ มารยาทในสังคมนั้นป่นปี้ หาน้ำใจแม้สักนิดยังไม่มี ชีวิตนี้จะมีค่าได้อย่างไร คนเกิดมาเป็นผู้ให้ใจเปิดกว้าง จิตเบิกบานเพราะปล่อยวางทุกอย่างได้ มีแต่ให้ไม่หวังผลจนวุ่นวาย เพราะสุดท้ายก็ไม่ได้อะไรไป ส่วนคนใด ถ้าได้รับความช่วยเหลือ จิตเอื้อเฟื้อต้องเผื่อแผ่อย่าเก็บไว้ สืบทอดจิตมีเมตตาให้กว้างไกล โห ไม่ใช่ ให้กว้างไกล ให้โลกนี้น่าอยู่ได้ไม่มืดมน แหมหน้อยเดียวลุงนะ เริ่มจากตนเป็นผู้ให้ได้เสียก่อน เนี่ย และอย่ามองผลประโยชน์จนสับสน ชีวิตนี้คงไม่มีทางอับจน เพราะตนให้ไม่เลือกชั้นดังนี้แล นี่ ขอความสุขความเจริญจงมีแด่ ท่านผู้ ทุกๆ ท่านเทอญ เจริญพร ตุ๊ลุงอ่านหนังสือจ๊าแล้วนะ สุมาเนี่ย ขอบคุณแม่ทองคำ พรหมมินทร์เนอะ ฝากมาส่งเข้าประกวด มีแถมกำหนึ่งนะ เรื่องกรรมเนอะ เรื่องกรรมนี่ได้รับจากไผ กำเดียวก่อนเนอะ ปวดตัวนี่ก่อนเน็ตนะ กลุ่มเครื่องสีขาว 40 นี่นะ 140 เรื่องกรรมนะศรัทธาเนอะ โอ้ เรื่องกรรมเนี่ยมันแจ่มหาดีลุงเนอะ กรรมนี่มันว่าอี้น่ะศรัทธา เดี๋ยวจะบอกเรื่องกรรมนะ กำรุนกรรมเนาะ อ่านนี่ก่อนนะ อันนี้ มีอยู่ครั้งหนึ่งเนอะ อันนี้เปิ้นเล่าความจริง เป็นเรื่องจริงนะลุงนะ อันนี้เปิ้นเป็นตำรวจยศใหญ่นะ พันตำรวจโทวัลลภ ณ นคร ก่อนเนอะ อดีตผู้กำกับ สน.ประเวศ กรุงเทพฯ ปู้นนะ เปิ้นเล่าประวัติความจริง หลังจากที่เกษียณราชการแล้ว ท่านรองก็อยู่กับบ้านกับจ้องอะเนาะ นะ ประกอบสัมมาอาชีพเป็นทนายความอีกอะ มีอยู่เรื่องหนึ่ง ซึ่งเกิดขึ้นบ่นานมานี้นะ เปิ้นว่านะ เปิ้นทนายนะ เปิ้นทนายความคนหนึ่งนะ เป็นทนายความเนาะ เปิ้นว่าความ เปิ้นเป็นทนายความ เจ็บหลังบ่ากองเกาะกองกอยลุงเอ้ย เจ็บหลังกองเกาะกองกอย บ่ฮู้สาเหตุ ไปโฮงยุกโฮงยาก็แล้ว หมอก็วินิจฉัยโรคบ่ได้ มันไม่มีอะไรอ่ะ มันเจ็บแอวเนี่ย มันไม่เกิดจากอะไรไม่รู้นะ สายเอ็กซเรย์ดูแล้ว มันไม่มีอะไรอ่ะ หมอบอกว่านะ แล้วก็เปิ้นก็เจ็บอย่างรุนแรงแหละ โอ้ ทุรนทุรายทรมานขนาด ทำงานบ่ได้อะดู หมอ ทำไมหมอถึงว่าอย่างนั้นอ่ะ ก็เจ็บแอวจนเดินไม่ได้ ไปเถียงหมอนะ ก็ไม่มีอะไรอะ วินิจฉัยแล้วไม่มีอะไรนะ เมื่อว่ามีโอกาสทำบุญ โอ้ เปิ้นว่าเปิ้นเดินทางมาปะกับพระธุดงค์หลวงนะ พระธุดงค์เนี่ยเปิ้นเดินดงมา ก็เลยเล่า ไปกราบไหว้เปิ้น ไปกราบไหว้หลวงพ่อเนี่ย ไปกราบเล่าเรื่องอาการของเปิ้นให้ฟังนะ มันเจ็บแอวมานาน ปวดแอว เพราะว่าเจ็บแอวว่าไปเลย ดีอายเปิ้นกะ ปวดแอวเนาะ พระธุดงค์เปิ้นมันน่ะ เปิ้นฮู้ นะ ศรัทธา พระธุดงค์น่ะ เปิ้นหลับตาสักครู่น่ะ พักหนึ่งนี่น่ะ หลับตาพักหนึ่งนะ แล้วก็ลืมตาดู แล้วก็พูดกับโยมทนายว่า อ่ะ นานมาแล้วเนี่ย เมินนานมาแล้วเนี่ย โยมเกยเอาโหลดไปผูกกระดองเต่าตัวเล็กๆ ว่าดู เหมือนเปิ้นหันกับตาได้ แล้วก็ปล่อยไปในแอ่งตี้เตียน ป่าเล็กๆ นะ ตี้หลังบ้าน ตี้อยู่หลังบ้านโยมนะ เห็นนะ โยมลองกึดผ่อลอ โยมกึดใจได้ก่อ เห็นนะ เต่าตัวนั้นยังบ่ตายเลยนะ ปัจจุบันนี้มันยังมีชีวิตอยู่นะ แต่มันทรมานอย่างโยมเนี่ยเองอะ แต่ได้รับความทรมาน จนอันโหลดตี้ฮัดกระดองนั่นนะ เพราะว่าเต่าตัวนั้นมันใหญ่มาแล้ว มันก็แอวกิ่วอะหลวง เฮาลองผ่อลอ เอาโหลดแฮดเก๊าไม้นี่นะ เอาโหลดแฮดอะ มันจะกิ่วอะนะหลวง มันจะกิ่วอะนะ โหลดมันจะปูดเนาะ กระดองนั้นก็ถูกรัด ส่วนหนึ่งนะ แล้วก็โยมลองไปค้นดูนะ ถ้ามาเจอเต่าตัวน้อยนั่นนะ เดี๋ยวนี้มันตัวใหญ่แล้ว เอาโหลดออกให้เปิ้นนะเนอะ นี่นะ ทนายความมั่นใจว่า เอ๊ะ สาเหตุที่เฮาเจ็บ อาการป่วย เจ็บหลัง เจ็บแอวนี่ก็ใช่มาจากเรื่องกรรมด้วยนะ เรื่องกรรมนี่มีแต๊นะ เดี๋ยวได้อู้เรื่องกรรมก่อน จะเป็นกรรมอย่างแน่นอนนี่นะ จึงทุ่มเทนะ ทุ่มเทถากถางคุ้นหาเต่าน้อยอองคำ แต่ว่าบ่ใจ้ ไปเสาะหาเต่าน้อยนะ ตี้ในหนอง แล้วก็ป่ารกหมู่นั้นนะ เอาพ้าโง้งเข้าถางอ่ะ ฮู้จักพ้าโง้งอ่ะหลวง พ้าโง้งที่อย่างเขาตีกอล์ฟนั่นนะ แต่มันคุมอ่ะ โอ้ ก่อนในมือเบาพิษเกี่ยว ถากถางเนี่ย ปุตตุเสาะหาเต่าน้อยนะ หลังบ้านนะ โดยเจ้อว่ากำอู้ของพระธุดงค์นั้นต้องเป็นจริงแน่นอน นี่นะ เพราะว่าใช้เวลาคุ้นพ่อง บ่คุ้นพ่องอยู่ โอ้โห หลายเดือนว่าดู ไม่ใช่ว่ากำเดียวได้นะ อยู่ทำหลายเดือนว่ะ ก็เลยไปปะเต่าน้อยดังกล่าวนี่ ซึ่งขณะนี้มันโตมากแล้ว ทันทีตี้นำเอาโหลดฮัดออก มันมีโหลดแฮดแต๊นะ ฝีมือของเฮาแต๊ คึกคะนองอ่ะเนาะ เอาไปแฮดตังกลางเปิ้นน่ะ แล้วก็กระดองมันก็กิ่วกันเนาะ มันใหญ่ด้วย กระดองมันก็ใหญ่ ตัวมันก็ใหญ่ แล้วก็โหลดมันใหญ่ต๋ามนี่ แอวมันก็กิ่วหั้นกะ บ่ตบผลปรากฏว่ามันไปเอาคนที่ทำไปกะ แล้วเจ็บแอวเลินเกอะเลินหาว เอ๊ะ มันเป็นจั่งฮือเลินเกอะเลินหาว ไปของคำว่าเลินเกอะเลินหาวเนี่ย เอ้า ไผแปลได้พ่อง เอาโหลดออกจากกระดอง อาการเจ็บป่วยนะ ทรมานแสนสาหัสของทนาย ที่ว่านะ ก็หายไปอย่างปลิดทิ้ง โอ้ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะหลวงนะ กรรมนะ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเนี่ย ทนายความผู้นี้ก็มีความเจ้อในเรื่องกรรมเนี่ย ลดการรับคดีความลง รับว่าความหื้อเฉพาะผู้ที่ตนคิดว่าถูกต้องนะ บ่เกยทุจริตเลยแต่หั้นมา เอ้ยนะ กรรมนั้นมีจริง และได้รับความเดือดเนื้อร้อนใจ ที่ว่าเปิ้นตุ๊กเนื้อร้อนใจมานะ ถูกเอารัดเอาเปรียบ ก็จะไปว่าความให้เปิ้นได้ป๊นจากทุกข์ จบ ศรัทธาญาติโยม นี่ เป็นกรรมเนอะ อันนี้นะ มาเล่าสู่จู้กันฟังเนาะ แก้ขัดไป กรรมนี่มีแต๊เนาะ กรรมก็สาเอกาตุเนี่ย มันสวะบ่ได้ เอาแถมกำเนาะ ศรัทธาเนาะ เอาแถมกำหนึ่ง เรื่องสังนี่ กรรมอันนี้ก็คือ นายพรานถูกสุนัขกัดตาย โอ้ นายพรานนี่ตายเพราะหมาขบเนี่ย มันเป็นจะใด ลองฟังผ่อเนอะ มีเรื่องมาว่า เจ๊าวันหนึ่งเนอะ นายพรานนี่นะ พรานนี่มันไปล่าเนอะ ล่ากวาง ล่าฟาน กระต่ายก็มันสังกะหันได้มันก็ยับเอามา เอามาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเลยนะ มันก็เอาไปขายอีกกะ มันมีหมาฝูงหนึ่ง มีหมาป่าล่าเนื้อเนี่ย หมาของเปิ้นนะ หมาของนายพรานหลายตัว ก็มันก็จะเที่ยวไปเซาะล่าหาเนื้อ กวางกระทิง งัวแดง เอาหมดอะ ไอ้นะ เป็นกระต่ายกะรอกกะอีแย้กะ ฮู้จักกะอีแย้หลง ปวดตัวข้างมันแดงลายอย่างเสือโคร่งนี่ อีแย้นะ เดี๋ยวนี้มันได้มีแล้วกะ ก่อนนี้ปวดตัวมันออกมาซ่อเนี่ย จอสะเลมลาบ กับลาบแย้ ซ่อจังซ่อก็ยังมาว่า อีแย้นะ มันขึ้นเก๊าไม้ก็ได้เนอะ เข้าฮูก็ได้หมดอะ ล่าแย้ มันไปหมดอะ ไปเซาะล่าหาเหยื่อเนอะ นายพรานพาสุนัขะมันไปนะ พอดีมีอยู่หั้นวันหนึ่งอะ มันไปหันพระธุดงค์ พระธุดงค์ยามเจ๊าอะกะ ในระหว่างตางก็กำลังเที่ยวบิณฑบาตว่ะ ตุ๊เจ้าธุดงค์นะไปบิณฑบาตมาเนี่ย ก็กึ๊ดว่า โอ้ หันตั๋วกาลกิณี มันกึ๊ดไปอย่างนั้นเนาะ มันเป็นตั๋วแกนไปนี่ด้วยนะ โอ้ ก่อนนี้อ้ายได้กะ เมื่อก่อนนี้ก็นับไปบ้านแลงนี่นะ ก็ตุ๊เจ้า พระเณรเขาเข้าไปในบ้าน เปิ้นจะไปเซาะหาปูหาปลา หันพระเณรมันบิดหน้าเข้าจอก มันตั๋วแกนว่ะ ธรรมะอาชนะธรรมเนาะ ก็กึ๊ดว่า เฮ้ย หันตั๋วคนกาลกิณีไปแล้วเว้ยนะ เอ๊ะ วันนี้คงบ่ได้มันสังเป็นแน่แต๊ไอ้ดอก นายพรานนะกึ๊ดนะ กึ๊ดแล้วก็เลยไปเตียวไปตี้นะ ไปแถม เมื่อบ่ได้สิ่งของกลับมาจากป่า บ่ได้เอาของมาเปะลูกเปะเมย น้องกูเตอร์ติ๋วมาปิ้นปลูกปิ้นโพ บ่ได้หยังสักอย่างเนี่ย วันนี้ไปปะตั๋วแกนนะแม่มันเว้ยนะ จนเดินได้เพราะอีวอกมาหื้อลูกมาหลิ้น มาปะใส่พระธุดงค์ต๋นนั้นอีกนะ จึงนึกโกรธว่า ว่าจะไปพบพระองค์นี้แล้ว จึงนึกโกรธว่าเพราะพบพระองค์นี้เองนะ บ่ได้หยังมาสักอย่าง มันเป็นตัวแกน เฮาจึง บ่ได้อะหยังเลย ไอ้ดอก แล้วก็จึงสัญญาณว่า โอ้ สัญญาณหื้อหมาตั้งหลายฝูงนั่นนะ ไล่ขบพระธุดงค์ว่ะ ไล่ขบตุ๊เจ้าพระธุดงค์นะ เอา เอาต๋ายบ่า เอาต๋ายบ่า เอา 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 มาจุ้ยหมาดอก เอาบ่า เอาต๋ายบ่า เอา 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 ตุ๊เจ้าก็โกหมานี่ โอ้โห อย่างตุ๊ก็จัดโกเนี่ย โกหมานะ ปวดตัวพระธุดงค์ก็เอาไหนก็บ่ได้นะเนาะ หกอะ แล่นน่ะเนาะ เพราะโกต๋ายดอก หมามันหลายนี่ หมาล่าเนื้อ เขี้ยวมันคมใช่ไหมนะ ปวดตัวหมาก็หกแล่นน่ะ ขึ้นเก๊าไม้กะ หมามันจะขึ้นเก๊าไม้นะ ตุ๊เจ้าก็แล่นขึ้นเก๊าไม้กะ ปวดตัวมาถึงบาทเฮ ตีนี่ มันฝาบาทเฮตีนี่ ฟุ้งฟ้า ฟุ้งฟ้า โกกันนะ ตุ๊เจ้าเนาะ ขึ้นไปอยู่เก๊าไม้สูงบ่กะ อยู่ที่สูง เปิดว่าขึ้นต้นไม้ไปนั่งอยู่บน อยู่บ่สูง บ่สูงสักเต้าใดนักว่ะ ฝูงหมาก็ปวดตัวล้อมรอบเก๊าไม้นะ เหลือปู่พราหมณ์ก่อนนี่ ล้อมรอบเก๊าไม้ เมื่อนายพรานนั้นมาถึงแล้วก็เอาธนูหรือเอาไม้เหลี้ยมไล่ตังตังตังแตง ตังตัวอันที่ฝ่าเท้าอะ ฝ่าเท้าของท่านนี่ว่า หือ หือ ลุกไหนมานี่ ตัวแกน หือ หือ ไล่ตังตังไปว่า บ่ฮู้ ตุ๊เจ้าก็ฮู้เรื่องเนาะ ก็ได้แต่ขอชีวิตไว้ว่า โยมจะไปเยียะนะ โยมเนอะ เป็นบาปนะ บาปเป็นตัวจือ บาปเป็นตัวจือ เอาหลาวเอาหยังแตง แตงตีนน่ะ เลือดหามอะ ตีนตุ๊เจ้านะ ไปเยียะนะโยม มันเป็นบาปนะ พรานมันจะฮู้จักบาปจักบุญเนาะ บาปมีบุญมี คุณพ่อมีคุณแม่มีบ่ะ นายพรานนั่นก็บ่ฟังว่าแตงอยู่ติดๆ ว่ะ เท้าของพระธุดงค์ก็เลือดไหลอาบไปนี่ เมื่อท่านทนบ่ไหวนะ ก็ยก เท้าไปมาไปมา ก็ยกขึ้นยกลงเนาะ ยกขึ้นยกลงก็ ลงพัดลงที ขึ้นบนที ลงล่างที ก็ตีนเปิ้นน่ะยกขึ้นยกลงก็ เมื่อถูกแตงหนักเข้าหนักเข้า ท่านก็ตั้งสติบ่ได้ ปวดตัว จีวรก็หลุดลุ่ยออกจากตัวกะ จีวรหลุดลุ่ยออกจากตัวก็คุม หัวนายพราน คุมหัวนายพรานกะ คุมมาหลังนายพรานแล้วทันใดนั้นเอง ปกนายพรานแล้ว ตั้งแต่ศีรษะถึงเท้าอะ จีวรมันผืนใหญ่นะลุงเนอะ จีวรน่ะมันผืนใหญ่นะ คุมหัว แต่หัวถึงเท้า ปวดตัวฝูงสุนัขะกะ หาว่ามันก็จะนึกว่า โอ้ ตุ๊เจ้านั้นตกมาแล้วเว้ย โอ้ ตัวลุ่มกันขบกะ ขบจีวร ขบอันนายพรานนะ ลุ่มกันกัดนายพราน จนเหลือกะกระดูกว่าดู ในหนังสือเปิ้นว่านะ เขาบ่ใจเด้อ บ่ใจเด้อ เพราะว่าก็ขบเรื่อยๆ เนี่ย แล้วก็ พระธุดงค์ก็ยืนอยู่ข้างบนนี่ก็เป็นที่สมเพชสงสารเหมือนกันเนาะ ลำดับนั้นพระองค์ก็ นั้นก็จึงหักกิ่งไม้ว่ะ ตุ๊เจ้าเดินธุดงค์ หักกิ่งไม้ไล่ ไล่หมาไป โห หมาแหงนผ่อ โห อันนั้นมันตุ๊เจ้า อันที่เฮาขบเจ้านายเฮานี่นะ หมาคงฮู้สึกว่าอายว่ะ บ่ใจอายอยู่เนาะ มันเสียใจกะ แหงนผ่อ โอ้ ผ่อแล้วก็ เปิ้นว่ามากัดเจ้านายของตัวเก่าเสียแล้วนี่นะ จึงปากันหนีเข้าป่าไปว่ะ หมาหมู่นั้นก็ พระธุดงค์นั้นก็ฮู้สึกว่า เออ เนี่ย เปิ้นว่า จะเอาหื้อเปิ้นต๋าย ตัวซ้ำกลับมาต๋าย อัตโนนาโถอะนะ มันใจ้กะ ทุกขะท่าน ทุกขะโต ทุกขะโหโน ให้ทุกข์แก่ท่านทุกข์นั้นถึงตัว ในพระนั้นก็พอรอดต๋ายไปแล้วก็มาสงสัยว่า เอ๊ะ ศีลของเฮาเนี่ยจะบริสุทธิ์ก่อแฮะเนี่ย เปิ้นต๋ายเพราะเฮาจะอะ จึงลงจากเก๊าไม้แล้วก็เดินตางไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า กราบทูลเล่าเรื่องหื้อพระพุทธเจ้าได้ฟัง แล้วก็ข้าพระองค์นี้ศีลจะขาดจากเหลือ เพราะว่า พระพุทธเจ้าก็เลยว่า ศีลบ่ขาดจากเธอหรอกนะเนาะ พระพุทธเจ้าตรัสตอบว่า บ่ขาด บ่ขาด ศีลบ่ขาด เพราะนายพรานนั้น เขา ถึงความพิบัติ พินาศ เขาถึงความพินาศไปเพราะทำร้ายผู้ไม่มีทางสู้และไม่มีความผิด นี่นะดู เปิ้นมีตังสู้เอาติ๊กๆ อ่ะ ยุหมาขบติ๊กๆ เนาะ และเปิ้นมีความผิดอ่ะ เขาเคยเป็นอย่างนี้มาแล้ว แต่อดีตชาติก่อน โอ้ ชาติแล้วก็เป็นอย่างอี้อ่ะดู คือเมื่อก่อนนั้นนะ ในชาติก่อนโน้นนี่นะ เขาเกิดมาเป็นหมอยา ว่าเที่ยวไปฮักษา ตามบ้านเล็กเมืองใหญ่ ไปตามสถานที่ต่างๆ ไปฮักษาคนดอก มีอยู่หั้นวันหนึ่งเขา บ่ได้ฮักษาไผ จึงมาปะใส่พวกละอ่อนหลิ้น เด็กๆ ก่ำลังหลิ้นอยู่ตี้ใก้ประตูบ้าน พวกหนึ่งนี่นะ ละอ่อนหลิ้นกั๋นน่ะ เขาจึงแหงนขึ้นไปดูต้นไม้ โอ้ ก็มาหันงูเห่าอ่ะดู ก็มาหันงูเห่าตั๋วหนึ่งนอน โผล่หัวออกมา อยู่ในโกนเนาะ แล้วก็อยู่ในโพรงไม้อะ อยู่ในโกนไม้ เขาก็จึงคิดว่า เออ นี่เฮาจะหลอกหื้องูตั๋วนี้นะ กัดพวกเด็ก แล้วก็เฮาจะเป็นคนตี้ฮักษาหื้อเขา มันมียาดีดอก แล้วเฮาจะคิดก้ายาแปงหื้อหน่อย แล้วแผนมันจะเลิกอ่ะ เออ แผนเนอแหมกแต่กั๋นเนี่ย เฮาจะไปเอางูตั๋วนั้นน่ะมา แล้วมันขบละอ่อน มันขบอ้ายน้อยหมู่นี้แล้ว เฮาจะฮักษา แล้วก็จึงจะคิดก้าฮักษา ขวัญข้าว ค่ายาแปงๆ นี่ว่า กึ๊ดแล้วก็จึงหลอกพวกเด็กๆ นั้นว่า นี่แน่ หนูๆ ทั้งหลาย หนูเด็กๆ ทั้งหลาย โผล่หัวออกมาน่ะ แล้วก็ลูบหัว เข้าไป มาจกโกนไม้ดอก ผ่อตี้โกนไม้ลอน่ะ จี้มาผ่อโกนไม้ลอ จึงปากั๋นลุกมา ขณะนั้นก็มีละอ่อน คนหนึ่งเน่อ รีบปีนต้นไม้ขึ้นไปว่ะ มันหันงูอยู่ในโกน แล้วก็คนเฒ่านี่ก็บอกว่า หั้นเน่อ นี่เน่อ งูอยู่หั้นน่ะ หั้นเน่อ มีละอ่อนคนหนึ่งว่ะ ขึ้นอาสา มียับคองูเห่าออกมา ขึ้นไปยับคองูเห่า ดึงออกมาว่ะ ว่า ฮู้ว่าเป็นงูเห่า โอ้ นี่มันจะงูมีพิษน่ะ งูเห่าอะกะ ฮ้องเสียงหลง แล้วก็ปวดตัว ขว้างงูลงมาทันทีว่ะ งูนั้นก็ไปตกตี้ใน สะมาตกใส่โหหมองู สะมาตกใส่โหอันของหมออะ แล้วก็ขบเข้าตี้คอว่ะ แหม งูตั๋วนั้นน่ะ ขบเข้าตี้คอไว้มั่นจนกระทั่งว่าหมอคนนั้นถึงแก่ความตาย เพราะว่าพิษงูซึมซาบเข้าในตับ เข้าในเส้นเลือดก็เลยตาย มันจะไปโฮงยา เมื่อก่อนมีโฮงยากั๋นเนาะ เนี่ย หมองูตายเพราะงู ปลาหมอตายเพราะปาก หมองูก็ตายเพราะงูได้เนาะ ต่อมาหมอนั้นก็ได้มาเกิดเป็นนายพรานนี่แหละนะ พอทรงเล่าเรื่องจบแสดงธรรมหื้อฟัง ว่าผู้ใดทำร้ายผู้นั้น ผู้ไม่มีความผิด บาปย่อมบ่ถึงผู้นั้น เนี่ย หมายความว่ามีบาปเน่อ อันพระธุดงค์ไอ้นั่นเนาะ เหมือนกับผงธุลีละเอียดที่โยนไปทวนลม เนี่ย มันดึงไป มันดึงปิ๊กมาน่ะ มันทวนลมเนาะ ธุลีนั้นก็จะย่อมปลิวปิ๊กมา อย่างเหมือนกับถูกอันผู้ซัดโยนไปฉะนั้นเนี่ย เมื่อจบกำพระองค์แล้ว พระธุดงค์นั้นก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ว่า เรื่องนี้จี๊หันว่า ก๋านคิดร้ายต่อผู้อื่นย่อมหื้อโต้ษแก่ตนเอง เอาตุ๊กข์ใส่เปิ้น ตุ๊กข์นั้นก็ถึงตั๋วเฮาน่ะ เข้าในบทตี้ว่า อยากให้เขาตาย ตัวเองต้องตาย จบลงไปลูก อันนี้มันเป็นเรื่องของอันเนี่ย ของกรรมอะเนาะ จะหื้อเปิ้นตาย ตั๋วเก่ามาตายก่อนเนี่ยกะ แล้วก็ อัน ทำลายกรรมเนี่ยกะเนาะ ศรัทธา ตี้ตุ๊ลุงได้เอาเกยมาเล่าหื้อศรัทธาได้ฟังกั๋น ก็เดี๋ยวตุ๊ลุงจะเล่า เอาเรื่องอันนี้มาเนาะ ก็เดี๋ยวนะ ตอนสองนี่จะ มาเล่าเรื่องอันนี้กะนะ น้ำใจนะ แล้วก็มาเล่าเรื่องวันเกิด ได้เล่าเรื่องวันเกิดให้ฟังเนาะ วันเกิดนี่เฮาเกิดเหมือนกันหมด บางพ่องก็ทำบุญวันเกิด บางพ่องก็ บ่เคยฮู้วันเกิดวันใด บ่ฮู้ว่าวันใดเป็นวันเกิด เติมกึดสักเตื่อ เอ้ยนะ วันเกิดนี้โดยมากนี่ก็จะมีครูบาอาจารย์สังฆะนะ ที่เปิ้นชราภาพนะ ลูกศิษย์ลูกหาเปิ้นก็จะปากันเนาะ เฮาทำบุญอายุครูบาเนาะ เอ้ยเนาะ เฮาจะมีการสืบโหราชะตาครูบาอายุมั่นยืนยาว เอ้ยกะ เฮาจะได้ทำบุญอายุวัฒนมงคลให้กับครูบา ทำบุญวันเกิดครูบา ชื่นชมยินดีที่ครูบามีบุญมาถึงอายุ 70 80 90 ปี เอ้ยกะเนาะ หรือว่าทำบุญปิ้นรอบ ปิ้นรอบอะ รอบ ปิ้นรอบ ปิ้นรอบก็มี แต่บัดเดี๋ยวนี้เปิ้นทำกันไปหมดนะ ละอ่อนน้อยเกิดมื้อนั้น แม่มันก็อุ้มใส่รถเครื่องมาทำบุญวันเกิดน้องนั้นน้องนี้ เอ้ย มันก็มีดอก ก็ดีเหมือนกันนะ เอามาทำบุญก็มาตานโกข้าว ตุ๊เจ้ามัดมือถือขวัญให้อยู่ดีมีสุขนั่นล่ะเนอะ ปันใหญ่ปันสูงเนอะ เอ้ยนะ นะ เป็นมงคล เอ้ยเนาะ แลงเบิดก็เลี้ยงขนมเส้นเนี่ย เลี้ยงวันเกิด อันที่มีดอก มาทางวัดนี่ดีอะศรัทธาเนาะ ดีแล้วว่าไปในห้าง อันเสี้ยงสตางค์ได้บอกเนี่ย นี่ก็คือวันเกิดเนาะ วันเกิดของผู้ใด กามสังกา เอาไปให้ตุ๊เจ้ามัดมือ พรมน้ำมนต์ เป็นสิริเป็นมงคลกับลูกกับเต้ากันต่อไปเนาะ เอาละเนาะ ตุ๊ลุงก็จะหมดเวลาช่วงแรกแค่กำหนึ่งก็ฮะ ก็เดี๋ยวช่วงที่สองก็จะมาเล่าเรื่องเนี่ยกะ บรรยายเรื่องอภิวาทนสีลิสสะ นิจจังเนี่ย อายุวัฒน มงคล อายุวัฒนคาถาอีกอะเนาะ แม่นละ ก็เดี๋ยวมาเล่าตอนสองเนาะ แต่ตอนนี้พักอย่างกำเดียวกันเด้อ ศรัทธาเด้อ กินน้ำกินหนองกำเดียวก่อน เจริญพร ามามือเปล่าจะเอาอะไร เมื่อตอนเจ้าไป เจ้าก็ไปมือเปล่าเช่นกัน ชื่อเสียงยศลาภ หากเอาไปไม่ได้สักอัน แล้วใหญ่ยื้อแย่ง แข่งขัน บอกอวยกันฆ่าฟันตัดรอน เงินทองตามส่งแค่โรงพยาบาล ญาติมิตรวงวาน ลูกหลานส่งแค่เชิงตะกอน จะมีใครเล่า อยู่กับเรานอนเฝ้ากองฟอน วางดอกไม้จันทร์แล้วจร กลับไปนอนบ้านใครบ้านมัน ใหญ่ขับฟ้า แต่ยังเล็กกว่าฟ้าลง ตึกโตโอโถง สุดท้ายนอนลงเหมือนกัน ไปไม่กลับ หลับไม่ตื่น ฟื้นไม่มีวัน ชีวิตหลังความตายนั้น นรกสวรรค์ยังรอ บาปบุญดีชั่วติดตัวเมื่อตาย เงินทองมากมาย คนเอาไปไม่ได้หรอกหนอ ร่างนอนแน่นิ่ง ไม่ไหวติ่งเหมือนดังต้นตอ ตราสัง มัดแขนผูกคอ ไฟไหม้หงิกงอ เป็นเท่า ใหญ่ขับฟ้า แต่ยังเล็กกว่าฟ้าลง ตึกโตโถง สุดท้ายนอนลงเหมือนกัน ไปไม่กลับ หลับไม่ตื่น ฟื้นไม่ วัน ชีวิตหลังความตายนั้น นรกสวรรค์ยังรอ บาปบุญดีชั่วติดตัวเมื่อตาย เงินทองมากมาย คนเอาไป ได้หรอกหนอ ร่างนอนแน่นิ่ง ไม่ไหวติ่งเหมือนดังต้นตอ ตราสัง มัดแขนผูกคอ ไฟไหม้หงิกงอ เป็นเท่าผุยผง เอาแล้วศรัทธาสาธุชนญาติโยมทั้งหลายเนาะ ตุ๊ลุงก็พักเบรกไป พักครึ่ง หยอบยั้งเหตุกำหนึ่ง นั่งเมินก็เจ็บหลังเจ็บแอว โยกย้ายค่ายตี เตียวไป เตียวมาก็ยืดเส้นยืดสาย เสร็จแล้วก็มานั่งอู้กันต่อเนาะ ในชั่วโมงที่สอง ขณะนี้ท่านทั้งหลายก็กำลังฟังรายการ สาระธรรมยามบ่ายยามแลงเนอะ สาระธรรมยามบ่ายยามแลงนี่ก็ วันจันทร์ก็ดำเนินรายการโดยตนตัวแห่งอาตมาภาพตุ๊ลุงยองนะ มานั่งอู้นั่งจากับป้อออกศรัทธา เวลาบ่าเดี๋ยวนี้ก็ 16.05 4 โมงกับ 5 นาทีแล้วศรัทธา วันเวลาเวยนะเนาะ เหลือแถมชั่วโมงก็มานั่งอู้นั่งจากันไปแถม โอ้ วันนี้ก็ฮู้สึกว่าอากาศก็ฮ้อนอยู่ แต่ก็ว่าจะยังแควนเหลือตะวาหน้อยนึงอะฮะเนาะ ตะวานี่ตุ๊ลุงก็ไปร่วมงานบุญพระราชทานเพลิงศพ ท่านพระครู ประโชติวรวัฒน์ อาจารย์วันชัย พรหมโชโต อายุเปิ้นได้ 68 นะ เก๊าเหง้าเดิมเปิ้นอยู่ปุ้น จังหวัดชัยนาทนี่นะเนาะ เมืองห้วยขาแข้งพวกอะ เปิ้นได้ละสังขารไปก็งานก็ว่าก็คนหลาย ครูบาสังฆะก็นัก เจ้าบ้านเจ้าจองก็หลายนะ เป็นงานพระราชทาน ก็สมเกียรติสมศักดิ์ศรีเปิ้นน่ะเนาะ โอ้ อาจารย์วันชัยนี่เปิ้นเป็นพระนักสร้าง นักพัฒนา เนรมิตดอยตึงม่อนนะ เป็นถาวรวัตถุ เปิ้นแปลงศาลานี่ใหญ่เด้อ โอ้ ในอำเภอป่าซางนี่ มีในเต่าก็ฮะ สมัยนั้นนี่เปิ้นรุ่งเรืองกะ โธ่ ญาติโยมก็มีหลาย เดี๋ยวนี้ก็รุ่งเรืองนั่นนะ ญาติโยมก็โตตะกึ๊ดอันใดก็แปลงก็ปัดปั่นกันมาช่วยกันแปลงนะ เสา ศาลานี่จัดใหญ่ แล้วก็กว้างตวย เป็นอเนกประสงค์ สวดมนต์ก็ตี้หั้นน่ะ ทำบุญหยังตี้หั้นน่ะ ห้องนอนกำสังกา มีตึงแจ่นลุ่มแจ่นบุน เรามีสองแจ่น เปิ้นเป็นนักสร้างแต๊ๆ เนาะ แล้วก็สร้างไปทำหลายตี้นะ หลายอย่าง ไปแปลงโฮงโค แถม โดยมากก่อนๆ พระเณรเปิ้นนักเนาะ เอาพระเณรเปิ้นออกแบบออกแปลน ก็เปิ้นก็เอาหื้อพระเณรอ่านแปลน ก็แปลงไปตามนี้เด้อ เอาสล่าเจ้าบ้านมาพ่องนี่กะ โอ้ เปิ้นเป็นนักสร้างแต๊ๆ นะ แล้วก็แปลงกุฏิส่วนตัวเปิ้นอยู่เหมือนสักกำ ก็เปิ้นมาละสังขารไป โอ้ แสดงความเสียใจ ก็เลยไปช่วยงานเปิ้นน่ะนะ ก็เรียบร้อยไป แต่ว่าอากาศร้อนนะ แต่ว่านะ เฮาไปอยู่ในศาลาเย็นดีเลยแหละนะ เอ้า ต่อไปเอานี่มาว่าแถมกำหนึ่งก่อน ศรัทธาญาติโยม ก่อนที่จะบรรยายธรรมเรื่องหยัง อายุวัฒนคาถา มีเรื่องมาว่าอุบาสกคนหนึ่งเน่ะ หิวข้าวเต็มตี้น่ะ โอ้ ความอยากความหิวนี่จะไปประมาทเด้อ ขนาดลูกยังฆ่าแม่ได้ กูกองลำพันน่ะเนาะ ข้าวกล่องน้อยฆ่าแม่นะ มันหิวนะ ปุโธ่ ไปว่าผิดหูมาแต่กัน ความหิวโหย มันอยากข้าวนี่ ใจมันวิดวิดวัดวัดน่ะ ปรากฏว่ามีอยู่ คืออยู่มาวันหนึ่งเน่ะ พระพุทธเจ้าของเฮาเนี่ย ทรงแลหันอุปนิสัยของคนนั้นขัดสนน่ะ คนขัดสนก็คือคนทุกข์ไร้เข็ญใจคนหนึ่งนะ ที่มีอยู่ในเมืองอาฬวีนะ อยู่ที่เมืองอาฬวี ก็จึงปาพระภิกษุถึงจำนวน 500 ตนน่ะ หรือ 500 องค์ เสด็จไปที่เมืองอาฬวี ไปที่เมืองอาฬวี เปิ้นจะไปโปรดคนดอกนี่นะ เจ้าบ้านเจ้าเมืองอาฬวีก็เลยทูลนิมนต์ เปิ้นได้เสวยข้าวเจ๊า เห็นนะเนาะ ฉันเช้าเนี่ย เปิ้นเสวยเช้านะ คนขัดสนคนหนึ่งก็ยินดีว่า โอ้ พระพุทธเจ้าเสด็จมา ก็อยากจะไปฟังนำฟังธรรมเปิ้น อยากจะไปฟังเทศน์ฟังนำฟังธรรมเปิ้น แต่เผอิญโคหรือว่าโงเนี่ยนะ โงของเปิ้นนี่หายไปตัวหนึ่งว่ะ อันโงแม่ตัวนี้ก็มันไปขาบอยู่ที่ไหน ก็จะไปฟังธรรม มันก็โงขึ้นมาหายตัวว่ะ เขาก็จึงออกเดินติดตามไปหาโคตัวนั้นแต่เจ๊านะ ไปไล่เซาะ พอเวลานั้นเนี่ย พระพุทธเจ้าเสวยแล้ว ก็ยังบ่ทรงแสดงธรรมเตอ เปิ้นฮู้ด้วยวิถีจิตนะ โดยพระญาณของเปิ้น ยังบ่เทศน์เตอ ยังแสดงธรรมเตอ ฉันเจ๊าแล้วนะ เปิ้นจะรอกันพู้นเนาะ ได้ทรงนิ่งอยู่ด้วยนะ ซึ่งนิ่มอยู่อะ นิ่มอยู่ ทรงดำริว่าเดินทางมาถึง 30 โยชน์อะนะ 30 โยชน์ เพื่อจะมาแสดงธรรมให้บุรุษคนนั้นอะนะ เพื่อจะมาแสดงธรรม มาเทศน์ธรรมให้บุรุษนั้นฟังนะ เมื่อเขามาถึงก็จักแสดงธรรมเด้อ เอ้ยนะ เมื่อเขามาถึงก็ค่อยแสดงธรรม ฝ่ายบุรุษนั้นนะ โงหายก็ไปเซาะหาโงอยู่ตี้ๆ ก็ตามไปหาโค ไปเซาะหาโงได้แล้วก็รีบกลับมาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า นี่ ทั้งเวลานั้นกำลังหิวอะนะ ก็อยากกินข้าวอยู่เนาะ กำลังหิวเต็มที่ หิวโหย เอาน้ำลูบท้องไปก่อน อันนี้เต็มที่ละ ก็อยากกินข้าว พระพุทธเจ้าก็จึงตรัสสั่งหื้อคนเลี้ยงข้าวบุรุษนั้นก่อน หื้อเปิ้นกินข้าวก่อน ข้าวเนี่ย พุทโธ่ ตกเถิงต๊องปัญญาทิพย์อีกอะ กำมันหิวเนี่ย มันก็ได้ มันก็มีอย่างนั้นเองนะ มันก็ฟังอย่างนั้นเองนะ กินข้าวอิ่มท้องก่อน กองทัพนั้นเดินโดยท้อง บุรุษนั้นหลังจากกินข้าวแล้ว พระพุทธเจ้าก็เลยทรงแสดงธรรม ทรงแสดงธรรมหื้อบุรุษนั้นได้ฟัง แล้วก็สำเร็จโสดาปัตติผล เนี่ย สำเร็จโสดาปัตติผล ต่อมาภิกษุทั้งหลายจึงสนทนากันว่า เฮ้ พระพุทธเจ้าของเฮาเนี่ย บ่เกยสั่งหื้อชาวบ้านจัด หาอาหารเลี้ยงผู้ใดเลยแม้แต่ครั้งเดียวเนี่ย บ่เกยสั่งหื้อไผมาเลี้ยงข้าวหื้อชาวบ้านนะ ไอ้นั่นพระพุทธเจ้าเฮาบ่เกยตรัสเลยนะ พระพุทธเจ้าก็เลยตรัสว่า ถูกแล้วบุตรของเราเนี่ย ถูกแล้ว ภิกขเว ดูก่อนภิกขุทั้งหลายนะ เพราะว่าบุรุษนั้นเปิ้นหิว เกินไป เกินกว่าที่จะมาฟังเทศน์นี่นะ เขาหิว เปิ้นได้เที่ยวหาโคของเขาตั้งแต่เจ๊าอะ เมาเซาะหางัว ตัวใจ๋ก็ติดอยู่ตี้งัวเอ้ยนะ เมื่อหิวเกินไป ถึงเวลาเฮาแสดง ก็บ่อาจจะฮู้แจ้ง ในธรรม บ่ฮู้แจ้งได้นะ อันว่าโรคหิวน่ะ ความหิวเป็นโรคอย่างยิ่งนะ อันว่าโรคเช่นกับความหิวไม่มีนะ แปลว่าความหิวเป็นโรคอย่างยิ่ง ความหิวเป็นโรคอย่างเยี่ยม และสังขารเป็นทุกข์อย่างยิ่ง แปลว่านิพพานเป็นสุขอย่างเยี่ยม ดังนี้เด้อ แปลว่าสามบทนะ ความหิวเป็นโรคอย่างเยี่ยม แล้วก็สังขารเป็นทุกข์อย่างยิ่ง นิพพานเป็นสุขอย่างเยี่ยม ดังนี้ เรื่องนี้เปิ้นจี้หันว่า บ่ว่าคนหรือสัตว์ เมื่อว่าหิวแล้ว ก็บ่ได้ทำอะหยังหื้อสำเร็จได้นะ จึงจัดว่าเป็นความหิวอย่างเยี่ยม เป็นโรคความหิวอย่างเยี่ยม จบลงไปซะนะ เอาไอ้เดียวเนาะ ความหิวเป็นโรคอย่างยิ่งนี่นะ อ่ะ ต่อไปบรรยายธรรมดีกว่าเนาะ ศรัทธาเนาะ ตัวยังว่าตัว โอ้ อันนี้กะ อายุวัฒนคาถาเนี่ย ก็มาเป็นธรรมบรรยายนั่นแหละนะ เป็นธรรมบรรยาย เพราะว่า อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง นั่นเนาะ พิจารณาลองฟังว่าเน้อ นี่เป็นธรรมบรรยายเนาะ บ่ตั้งนะโมเนาะ เอาคาถาเลยเนาะ อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง ติ มันจะจบตอนนั้นลงเด้อ อันนี้เป็นคาถาบุญนะ เพื่อจะเข้าเรื่องเนี่ยกะนะ อ้าว ณ โอกาสบัดนี้ ตนตัวแห่งตุ๊ลุงก็จักได้แสดงพระธรรมเทศนา อันเป็นสัจธรรมคำสั่งคำสอนขององค์พระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ได้ทรงแสดงไว้ เพื่อเป็นสิริเป็นมังคละมงคลแก่ต้านเจ้าภาพนะ เนื่องจากวันนี้ก็เป็นวันบำเพ็ญ บำเพ็ญบุญฉลองอายุนะ ครบรอบนะ ฉลองวันเกิดด้วยนะ Happy Birthday เพื่อหื้อบังเกิดสิริมงคลแก่ชีวิตเนอะ เพื่อเป็นแนวทางแห่งชีวิตการประพฤติปฏิบัติ ฮู้แจ้งหันชัดในคติธรรมนะ อาจจะนำนะ อาจจะนำวิถีชีวิตของบรรดาศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ที่นับถือพระพุทธศาสนา ที่ได้มาประชุมชุมพร้อมมาฟังกันในวันนี้เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มาได้คำนึงถึงความเป็นอยู่ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เพื่อหื้อชีวิตสดชื่นแจ่มใสไร้กังวล จึงมีการนิมนต์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้ามาเจริญพระพุทธมนต์เนี่ย มาแสดงเทศนาธรรม ที่ได้เกิดมาเป็นจาวปุ๊ทธนะ เพราะว่าคนเฮาเนี่ย ทุกคนนี่ก็มี อายุ จะมีอายุ มีขวัญกำลังใจ อายืนวัฒนาถาวรไป นับว่าเป็นสิ่งที่ดี ที่ปีหนึ่งเนี่ย เฮาก็มาปลีกเวลาหาโอกาสเนาะ ทำบุญสุนทานเลี้ยงพระ บ่ได้ปล่อยปละ ละเลย บ่ได้ประมาทนะ ในชีวิต ก็หมายความว่า หมายถึงอันการแสวงหามงคลนิมิตนะ อันประเสริฐ ให้แก่ตนตัวเองนะ คนโบราณแต่ก่อนนี่เปิ้นถือคติว่า อายุคนเฮานั้นมันมีเทวดาคุ้มครองฮักษาอยู่ นี่ คนเฮานี่นะ มีอายุเทวดาคุ้มครองฮักษาอยู่เนอะลุงเด้อ ผู้เป็นเจ้าของต้องประกอบสิ่งที่ดีงาม นี่ มีศีล มีธรรมประจำใจ หื้อเท เทวดาอยู่ฮักษา บ่เมินนาน ไปเมินๆ นานๆ นะ มีเทวธรรมคือหิริโอตตัปปะนะ ธรรมของเทวดาอยู่เสมอ เฮาจะสังเกตหันบ่อยๆ ว่าเมื่อว่าเวลาประสบพบกันนี่ ในงานบุญงานกุศลต่างๆ ขึ้นเฮือนใหม่กะ งานสงกรานต์กะ งานมงคลต่างๆ เปิ้นก็จะกล่าวหื้อไพเราะเหมาะใจว่าปันโจกปันใจเน้อ จะปันโจกอวยใจหื้อเน้อ หื้อศีลหื้อปอน เช่น ขอหื้อมีอายุมั่นยืนยาว มี ยืนยาว 120 ขวบเข้าวัสสา อีโด แม่นจักหลับก็หื้อได้เงินหมื่น แม่นจักตื่นมาก็ขอเงินหมื่นหาย แต่กลายเป็นเงินแสน ผู้หิมเดีย กลายเป็นเงินแสน ฝันหื้อได้ เปิ้นว่า แม่นว่าฝันก็ได้เงินร้อยเนี่ย โดยเฉพาะ ธรรมเนียมประเพณี คนเมืองเหนือหมู่เฮาเนี่ย โดยสัญชาตญาณนี่ แล้วก็สามัญชนคนเฮา อยากจะมีอายุถึง 100 ปี ดู ศรัทธาญาติโยมตูลุงก็ถึงขนาดได้ 100 ปีแล้ว เตียวได้ไปปิ้นอยู่นี่นะ ปั่นรถถีบจิ้น จิ้น จิ้นอยู่นี่นะ อันเพิ่นก็ใคร่อยู่กะ ลองกะ ลองบ่ต้องอ่างับอ่าเงิง ลุกก็บ่ได้ นั่งก็บ่ได้ เอาละ ปุดตัวแตบแซบอยู่ตี้นอน สลีตี้นอนปุ้นน่ะ อ้าว ไผจะมาผ่อมากอยนี่ โปขี้โปเยี่ยวนี่ซะนะ เนาะ กัน 100 ปีนี่ เตียวได้ไปปิ้นเนี่ยม่วนกะ แซมพองนี่มาปันปอน อายุ 120 เนอะ โอ้โห อยู่ทำ 20 ปีถึง เนาะ อันนี้ก็มันเป็นการว่า ปันโจกอวยใจเนาะ เปิ้นว่าอายุคนเฮาเนี่ย 100 ปีนี่เป็นเกณฑ์เนาะ นะ บางพองก็ว่าอายุของคนเฮาเนี่ยนะ จะหมดอายุขัย 75 บ่รู้ใจอ่อน อันนี้ 100 ปีกันเนาะ 100 ปีเกินแล้วก็เปิ้นจักปิ้น จักได้อยู่กับลูกกับหลานไปเมินๆ นานๆ นะ บางพองก็บ่อยากจะอยู่นาน เฒ่าชะแลแก่ชะลาล้ำไป โอ้ มันก็เป็นตี้ลำบากนะ ลูกหลานนั่ง แปลว่าลุกยากนั่งยาก แข้งขาก็ปวด หัวเข่าก็ปวด นี่นะ ตามัวตาฟาง ลูกหลานก็จุ่ม จัง เบื่อหน่ายกายแกน นี่ อย่างนี้ก็มีเหมือนกัน อย่างใดก็ตามเนอะ ศรัทธาเนาะ ผู้ตี้อายุมั่นยืนยาวนั้น เป็นผู้ตี้มีบุญแน่ๆ จะได้เป็นตี้อบอุ่นใจนะ เป็นล่มโพล่มไทรของลูกของบุตรธิดา เป็น บุญญา แล้วก็เป็นสิริมงคลยิ่ง นี่ องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเนอะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เปิ้นตรัสไว้หื้อปอนแก่สรรพสัตว์ไว้ว่า อายุ วรรณะ สุขะ พละ แปลว่าเนอะ ศรัทธาเนอะ แปลเป็นไทยเปิ้นมีใจความว่า ขอหื้อมีอายุยืน ขอหื้อมีผิวพรรณวรรณะผ่องใส ขอหื้อมีความเจริญ นี่นะ มีพละกำลัง มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง หน้าแดงแสงเหือ นี่นะ ในการตี้ตันเป็นเจ้าภาพ นี่เนาะ แล้วก็ได้กึ๊ด ทำบุญเช่นนี้ ย่อมเป็นมังคละ เป็นมงคลอันประเสริฐนะ เป็นผู้ตี้บ่ประมาทในชีวิต ดังภาษิตบรรหารมาในขุททกนิกายธรรมบทว่า พระอินทร์บาลีเปิ้นว่า อัปปมาโท อมตัง ปะทัง นี่ ความบ่ประมาท เป็นหนตางแห่งบ่ตายเนอะ หมายถึงว่าการเฮาประมาทนี่ก็ประมาทหลายอย่าง ประมาทจากคุณงามความดี ความจริง การทำอายุนะ การทำบุญอายุนี่ก็ มันจะมีกับสมัยเฮานี่นะ แม้แต่ก่อนมาสมัยครั้งพุทธกาลก็มีมาแล้วว่า เปิ้นว่านะ ศรัทธา มีจั่งใด เป็นธรรมเนียมของอันศาสนาพราหมณ์ เปิ้นเรียกว่าสะเดาะเคราะห์ เป็นว่าสืบชะตากา อย่างนี้นะ ศรัทธา สืบชะตา ลดเคราะห์ ต่ออายุ อย่างต่าง เป็นพิธีของพราหมณ์โตนะ แต่เฮาเอามาใจ๊กั๋น ปัดเคราะห์กา นี่ สมัยนี้เอาปัดเคราะห์นี่ เดี๋ยวจะปัดเคราะห์ฟังนะ เดี๋ยวปัดเคราะห์ฟัง เปิ้นไปอันวัดหมดกา คนได้ฟังอ่ะ ไปเดินเวียนเตียนหมดกา นะ ปัดเคราะห์ก็ดี สมัยนี้เรียกว่าสืบชะตา ผูกดวง นี่ สืบชะตาต่อผูกดวงนี่นะ ถ้าว่าคนไทยเปิ้นจะว่าต่อชะตา นะ ชะตามันขาดก็ต่อชะตานี่นะ ถ้าไทยเมืองเฮาก็ว่า ชะตาเฮามันปุดมันขาดไปนะ สืบชะตาเนี่ย ต่อไปว่าสืบเนาะ พระพุทธองค์ทรงหันว่า มันบ่เสียหายหยังเนาะ ก็เลยอะลุ่มอล่วยปอตี้จะเป็นสาระแก่นสารอยู่พองนี่นะ การสืบชะตานี่เป็นของ ศาสนาพราหมณ์ จึงนำมาใจ๊ประยุกต์กับพระพุทธศาสนานี่ สืบชะตาต่ออายุ มันจะมีกับศรัทธานะโยมนะ มันจะมีกับศรัทธาดูดีเปิ้นสืบชะตานะ แม้แต่คนบ้าน แม้แต่ตุ๊เจ้านะ ครูบาอาจารย์มหาเถระนี่เปิ้นก็สืบชะตาโลเนาะ มันก็มีหมดอ่ะ ก็นับว่าเป็น เป็นจิตวิทยาเพิ่มพูนศรัทธาหื้อมีจิตใจ๋แก่งกล้า เข้มแข็ง บำรุงขวัญหื้ออันหายจากโรคภัยไข้เจ็บ หายโรคภัยไข้เจ็บอย่างน่าอัศจรรย์นะ ศรัทธา เนี่ยเปิ้นว่า เวลาก่อนนี่เปิ้นไปโฮงยาปิ๊กมาบ้านมาจอง เปิ้นจะสืบชะตาเนาะ จะมีการสืบโหราชะตาโดย และก็แหมอย่างหนึ่งเนี่ย ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย การสืบชะตานี่มีมาแต่ไทยเหมือนกันนะ มีสามเณรติณะอีกอันนะ สามเณรเนี่ยจื่อนะ ติณะ ติณะเนี่ยนะ เปิ้นไปเป็นลูกศิษย์ของพระสารีบุตรนะ พระสารีบุตรนี่ก็มีลูกเณร นะ โอ้ มีอยู่หั้นวันหนึ่งก็มาผ่อ สามเณรน้อยนี่หน้าหมองหม่นเศร้า มีสง่าราศี ก็มาปืดผ่อปักกะตืน เอ้ย เณรนี่จะมีอายุแส้นเนอะ แหม 7 วันเนี่ยน่าจะได้มรณภาพแล้วว่ะ อายุสั้นปานต๋าย ก็เลยบ่จักจะหื้อ บอกหื้อเณรนะเว้ย นี่นะ เณรเอ้ย เณรทำอกทำใจ๋เนอะ แหม 7 วันเณรจะมรณภาพ เณรก็ไห้เสียใจ๋เนาะ เณรก็จะไปลาป้อลาแม่ตี้บ้านตี้จองเนี่ยกะเนาะ จะไปลาป้อลาแม่ตี้บ้านตี้จอง โอ้ ปรากฏว่า ไปเถิงแพะเถิงป่าเถิงบวกคองหนองบึงพ่อง ไปหันป๋ามันข่อนกั๋น มันจะต๋าย เอ๊ะ ป๋านี่ก็ถ้าอย่างเฮานี่ 3 วัน 7 วันก็ตี้จะต๋าย ไอ้น่ะ ก็เลยกอบเอาป๋าเนี่ยไปใส่แม่น้ำที่มันลอยไปลอยมาได้นะ คือปล่อยชีวิตสัตว์อ่ะ ก็เปิ้นปล่อยป๋ากั๋นน่ะ เปิ้นปล่อยเคราะห์ ปล่อยนาม ปล่อยป๋า ปล่อยหอยนะ ปล่อยป๋า ปล่อยหอยก็มีนะ ศรัทธานะ ปล่อยเคราะห์ ปล่อยนาม ปล่อยเพาะป๋าเหยี่ยนบุญเนาะ ป๋าไหลอ่ะ หลังจากนั้นก็ไปถึงบ้านถึงจอง ก็บอกความเป็นมาของป้อของแม่ว่า เดี๋ยวนี้อีแม่เอ้ย อีป้อเอ้ย ลูกนี่อายุแหม 7 วันจะต๋ายแล้วเนาะ โอ้ ป้อแม่ก็เสียใจ๋ ก็เลยมาห้างดาโคกั๋นก่ะ มาห้างดาโคกั๋น มาแป๋งกระโจมสืบชะตา นิมนต์ตุ๊เจ้า ตุ๊ลุงทามา ตุ๊ลุงทามาแล้ว มาสืบชะตาดู สืบโหราชะตา 3 วันก็บ่เป๋นหยัง 5 วันก็บ่เป๋นหยัง 7 วันก็บ่เป๋นหยัง สามเณรติณะนั้นก็ เปิ้นก็หน้าแดงแสงเหือมา ป๊นจากภัยอันความต๋าย มรณภัยก็บ่มาสักกำ อายุหมั้นยืนยาวไปเลย แน่ ศรัทธาญาติโยม อันนี้เป๋นความเป๋นมานะ ในธรรมวันนั้นตุ๊ลุงจะว่าไปเลยหรอกนะ แล้วก็อนุเล่าอนุโลมหื้อสมเหตุสมผล โปรดเมตตาสรรพสัตว์ หื้ออยู่เย็นเป็นสุขนะ พระพุทธเจ้าเปิ้นบอก แล้วความจริงนี่ถ้าเฮาว่าต๋ามหลักสัจธรรมคำสอนแล้ว บุคคลใดจะมีอายุหมั้นยืนยาว นั้นก็เป๋นเรื่องของกรรมเหมือนกั๋นเด้อ บุญนำกรรมแต่ง เปิ้นว่าน่ะเนาะ บุญมีแต่กรรมมาบัง บุญนำกรรมแต่ง เฮามักจะได้ยินว่า กรรมลิขิตนี่ กรรมมันลิขิตมาอี้อะนะ กรรมจึงมีอำนาจอิทธิพลเหนือชีวิตของสัตว์โลกทั่วไป นะ ซึ่งจะป้องกันหลบหลีกบ่ได้ คนเฮานี่เกิดมามีกรรม อุ้มชูเลี้ยงไว้ กรรมนะ เป๋นไปต๋ามกรรมทั้งนั้น กรรมเก่า กรรมใหม่ กรรมในอดีตเนี่ย มาทำกั๋นเนี่ย มันจะมาเชื่อมรอยกั๋น ดังพุทธภาษิตมาในเสฏฐสูตรว่า กัมมุนา วัตตติ โลโก สัตว์โลกตังหลาย ญาติโยมตังหลาย ย่อมเป๋นไปต๋ามกรรมเนาะ กรรมก็คือก๋านกระตำเฮาเนี่ยนะ ถ้าสรุปหื้อแส้นลงก็เกิดจากกรรมสองประเภทเนาะ มีหยังตุ๊ กำเนิดแต่กรรมเก่าในอดีตชาตินะ คือเกิดมาจากสิ่งแวดล้อม เหตุนั้น เหตุการณ์อันปรากฏขึ้นในตัวเฮานี่ ในสังคมและก็ชุมชนนั้นๆ เนื่องจากการคบหาสมาคม ถ้าสังคมมีสิ่งแวดล้อมดี ทุกสิ่งก็จะพลอยดีไปตวย สังคมสิ่งแวดล้อมมันเลวทราม ก็จะพลอยเลวทรามไปตวยนะ ฉะนั้นชีวิตของคนเฮาจึงขึ้นอยู่กับการกระทำ ทำดีเรียกว่ากุศลกรรม ถ้าทำชั่วก็เรียกว่าอกุศลกรรม กรรมชั่วหื้อผลดี เปิ้นว่ากรรมชั่วหื้อผลคือความตุ๊กข์เดือดร้อนเนี่ย กรรมดีคือส่งผลหื้อมีความสุขความเจริญ เย็นกายสบายใจ๋เอกอะนะ ดวงจิตดวงใจ๋ผ่องใส หมดใสไวยะโดยบุญกุศล เหมือนกับป้อออกแม่ออกศรัทธาเนี่ยเนาะ ได้บุญได้กุศลกั๋นหมดเนาะ ญาติโยมตังหลาย หื้อมีอายุหมั้นยืนยาว ต๋ามวิถีธรรม ต๋ามวิถีทางธรรมะคือ 1. ทำจิตหื้อบริสุทธิ์นะ ทำจิตใจ๋หื้อบริสุทธิ์ผุดผ่อง 2. บ่โกรธ บ่โลภ บ่หลง นี่ 3. มีเมตตา บ่อาฆาตพยาบาทมาดร้าย จองเวรจองกรรม แต่ก็บ่ว่าคนและสัตว์นะ บ่พยาบาทปองร้ายเขา 4. บ่คิดถึงสิ่งตี้ล่วงแล้วไปแล้ว แล้วก็แล้วไปนะ แล้วก็ 5. เปิ้นว่า เพ้อฝันสิ่งตี้ยังบ่มาถึงเนาะ ไปเพ้อฝันสิ่งตี้บ่มาถึงเตื้อนี่นะ แล้วก็ 6. ศรัทธาญาติโยม หื้อกึ๊ดถึงสิ่งตี้จะมาในปัจจุบันเท่านั้น ป้อแม่ศรัทธาสาธุชนทุกท่านนะ ลองพินิจพิจารณาด้วยสติปัญญา ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ล้วนเป๋นอนิจจัง บ่เที่ยงแต๊แน่นอนทั้งนั้น มันบ่เป็นไปตามความคิดแล้วก็ความมุ่งหวังเสมอเฮานี่นะ ในเมื่อว่าเฮาเป็นปุถุชน เพราะว่าเวียนวนอยู่ในห้วงวัฏสงสาร อยู่ในท่ามกลางมรสุมแห่งชีวิตเนี่ย ย่อมจะผ่านพบสิ่งเหล่านี้ทุกเวลาเนาะ ศรัทธาเนาะ บ่อย่างใดก็อย่างหนึ่งเนาะ จะต้องประสบพบเจอ ซึ่งดังนักปราชญ์ผู้หนึ่งเปิ้นได้กล่าวไว้ว่า โลภ โศก สุข ทุกข์ ทุระ นี่มี 3-4 อย่างเลยนะ เพราะย่อมพบ ย่อมประสบพบเจอกัน จนกว่าจะอาสัญ มันจึงปะกันตลอดนะ ในการตี้ เจ้าภาพและก็ศรัทธาสาธุชน ได้มาประกอบการทำบุญสืบชะตาต่ออายุ เป็นการทำบุญตามขนบธรรมเนียมประเพณีเด้อ เพื่อเป็นสิริ เป็นมังคละ เป็นมงคลแก่ตนตัวและก็ครอบครัวเฮาโดย ดังปรากฏในสมัยครั้งพุทธกาลนี่นะ ครั้งพุทธกาลเนี่ย โอ้ นี่ก็ศรัทธาญาติโยมก็มีความว่า ยาวอยู่เนี่ย จบอยู่เนาะ ตุ๊ลุงว่าจะตัดออกมาตัดละนะ ครั้งพุทธกาลนี่ ศรัทธาญาติโยม ยังมี พระชนม์อยู่นะ ครั้งที่พระพุทธเจ้ายังมีพระชนม์ มีเมตตาอายุวัฒนมงคล เปิ้นไปโปรดนะ โปรดเมตตาอายุวัฒนมงคล เปิ้นว่าเปิ้นยกนิทานเรื่องเป็นอุทาหรณ์ เพื่อประดับสติปัญญา หื้อเกิดปีติโส มนัสสะ ในบุญกุศลสืบต่อไปเด้อ ศรัทธา มีเรื่องเล่าไว้ว่า มีพราหมณ์สองคน ซึ่งเป็นจาวทีฆะอัมพิกานครนะ ไปบวชนอกนะ ไปบวชในลัทธินอกศาสนา บำเพ็ญตบะ เป็นเวลาอยู่ 18 ปีอะ 18 ปี บรรดาพราหมณ์สองคนนั่นนะ คนหนึ่งก็บอกว่า ประเพณีของเฮานี่มักเสื่อมลงนะ จึงจะปากันไปสิก แล้วก็ขยายบริวารของใจ๊ เปิ้นก็จะเอาไปขายหมด เสร็จแล้วก็มาแต่งงานนะ มาแต่งงาน ซื้องัวอยู่ 100 ตัวนะ พร้อมกับทรัพย์แถม 100 กหาปณะ เพื่อว่าจะเอาเป็นการลงทุนขายอะ ต่อมาก็มีบุตรคนหนึ่งเนอะ นี่ บุตรคนนี้นี่เป็นตัวแปรนะ ส่วนว่าเปิ้นฝูงไปอยู่ต่างถิ่นนะ ปิ๊กมาเนาะ เปิ้นปิ๊กมาสู่นครเดิม พราหมณ์ฮู้ข่าวว่า เจ้าหมู่เจ้าฝูงเฮานี่เปิ้นเป็นพราหมณ์ เปิ้นฮู้ เฮาจะปาภรรยาไปเยี่ยมกันเด้อนะ ไปยกมือไหว้พราหมณ์ ซึ่งเป็นหมู่เดียวกันน่ะ อันนั้นเปิ้นสิกดู เปิ้นก็กล่าวว่า ขอให้ท่านทั้งสองมีอายุหมั้นยืนยาวเถิดนะ แต่พอเอาบุตร เอาลูกมากราบไหว้ เปิ้นพราหมณ์นั้นก็ขึ้นมาว่าอย่างใดเลย นี่ พราหมณ์และภรรยาก็ตกใจ๋ เฮ้ย เยี่ยมว่าเยี่ยมปันปอนอายุหมั้นยืนยาว เวลาลูกไปนะ จึงเรียนถามว่า เป๋นจะใด ทำไมเวลาเฮาไปกราบท่านถึงหื้อปอนนะ แต่เวลาบุตรเฮาเนี่ย ทำไมท่านถึงบ่หื้อปอน อายุวัณโณสุขังพลังเนี่ยเนาะ หรือว่าจะมีเหตุหยังจะเกิดขึ้นกับลูกของข้าพเจ้านะ จงบอกมาเถอะ บอกมาเถอะเปิ้นเอ้ยนะ หื้อฮู้ จะได้เกียมการเกียมงาน นี่ จึงพราหมณ์เปิ้นจึงกล่าวว่า โอ้ เปิ้นเอ้ย บุตรของเปิ้นนี่จะสิ้นอายุภายใน 7 วันนี่เต้าอั้นนะเด้อนะ ปุตตุพราหมณ์ก็ตกใจ๋ยินดี เอาไปยินดีเหรอ ตกใจ๋กะ พราหมณ์ก็ตกใจ๋ ได้ยินกำ บ่ใจ้ยินดีนะ ได้ยินกำ เกิดความวิตกกังวล นี่ แล้วก็จึงถามเปิ้นพราหมณ์ว่าจะมีวิธีจะใดจา ที่จะได้หลีกป๊นแห่งความต๋าย ผ่อนหนักหื้อเป๋นเบาเนี่ยนะ ก็คือมีวิธี บ่มีผ่อนหนักเป๋นเบาเนอะ ได้ นอกจากว่ามีไผที่มาผ่อนหนักเป๋นเบาหื้อหลีกเลี่ยงความต๋ายไปได้ นอกจากพระสมณโคดม นี่ นอกศาสนาเปิ้นจะอู้พระพุทธเจ้าว่า สมณะ เจ้าสมณโคดม องค์เดียวเท่านั้นแหละเปิ้นเอ้ย แก้ได้นะ เอ เฮาจะไปหาพระสมณโคดมได้ที่ไหนกันนี่ เพราะว่าบ่าเดี๋ยวนี้เฮาเนี่ย บ่ฮู้เลยนะ ว่าเปิ้นอยู่ตังใด เปิ้นพราหมณ์ก็บอกว่าเนาะ เปิ้นก็บอกว่า ตบะเสริมก็ถูกจัด พราหมณ์ก็พินิจพิจารณาขอใคร่ครวญดีแล้วว่า จึงนำเอาบุตรไปที่สำนักพระพุทธเจ้านะ เปิ้นพามาปุ้นน่ะ พระพุทธเจ้านี่เปิ้นแก้กรรมได้นะ ไปที่สำนักพระพุทธเจ้า ปาลูกปาเมไปเฝ้าพระพุทธเจ้าที่สำนักเปิ้น ก้มกราบนมัสการแล้วก็ด้วยความเคารพน้อมไหว้นะ พระพุทธองค์ก็ว่าเจ้าจงอายุยืนเถิด เนี่ยกะ ป้อก็มากราบ ขอให้มีอายุยืน นะ แม่ก็มากราบ ขอให้มีอายุยืน พอบุตรมาไหว้เนี่ย ก็บ่ตอบหยังอย่างใดนะ พราหมณ์จึงตรัสถาม ขอแก้วิธีไขข้อมูล ขออันไขมูลเหตุนี้กำเต๊อะเอ้ยนะ พระองค์ก็จึงตรัสอุบายว่า เพื่อว่าหื้อป๊น เด็กนั้นจะตายภายใน 7 วันนี่นะ หื้อพราหมณ์เนี่ยทำมณฑปนะ ทำมณฑป ปิ้นแตนเนอะ ปิ้นแตนไว้ นิมนต์พระสงฆ์สังฆะมาเจริญพระพุทธมนต์ แปดรูป จนครบ 7 คืนน่ะ ศรัทธา นิมนต์ตุ๊เจ้ามาตนไหน แปดรูป แปดรูป สูตรตึงวันบ่หื้อขาดนะ ครบ 7 วันน่ะ พระองค์เสด็จไปในวันสุดท้ายพุ้นเนอะ ด้วยเหตุว่าอำนาจเตชะบุญบารมีของพระพุทธเจ้านะ ปรากฏว่า อลุทกยักษ์ โอ้ เปิ้นว่ายักษ์มาปองร้ายพุ้นดู ผู้ฮักษาท้าวเวสสุวรรณ พยายามจะมาจับเอาน้อยนี่กินเป็นอาหารว่าหื้อนั้น เปิ้นว่ายักษ์มันเฝ้าคอยถ้าอยู่หั้น ก็ต้องพ่ายยกทัพกลับไป เนี่ย ด้วยความผิดหวัง พอพระพุทธเจ้าเสร็จพิธีแล้ว 7-8 วันน่ะ 8 วันน่ะ พราหมณ์ผู้เป็นภรรยา ปาบุตรไปกราบแทบเท้า แทบพระบาทพระพุทธเจ้า นะ พระองค์ก็ตรัสว่า ขอหื้อเจ้าจงมีอายุยืน 120 ปี๋ก่อนเนอะ นะ 120 ปี๋ก่อนเนอะ พราหมณ์ก็ดีใจ๋ก้มกราบแทบพระบาทของพระพุทธเจ้า พราหมณ์และภรรยาจึงได้จื่อบุตรใหม่ว่าอายุวัฒนกุมาร เนี่ย เนี่ย ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเนาะ ก๋านตี้ว่าเฮามีอายุหมั้นยืนยาว 120 ขวบเข้าวัสสานี่ ก็เป๋นก๋านตี้ว่าหื้อเฮาได้ทำคุณงามความดีไว้นะ ความจริงมียาวอยู่นะ ตุ๊ลุงจะจบเวลาก็ขอยุติลงปงไว้เปียงเต้าอี้ก่อนเนอะ อายุวัฒนมงคล ก็มีด้วยประการฉะนี้ สาธุ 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 โอ้ ตุ๊ลุง นี่กิ๋นมอมแล้วจบ อย่ามีปี๋มีขุยหัน จบลงไปเนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ปิ่นโตโจยไว้เมินโลก เมื่อปี๋ 64 65 เอามาเสนอสนองศรัทธาญาติโยมได้ฟังกันไป หื้อปี้น้องตังบ้านตังจองได้ฟังกันไป ช่วงเวลาตี้ว่ามันแดดฮ้อนเนาะ คนเฒ่าคนแก่ก็อยู่กับบ้านกับจองไป ศรัทธาญาติโยม มีแถมอย่างเอาเรื่องน้ำจิตน้ำใจ๋ครับเนาะ อันนี้ของม่วนงันสันเล้า น้ำจิตน้ำใจ๋ เพราะว่าน้ำตี้สังคมไทยยังขาดก็คือน้ำใจ๋เนอะ แต่ในสังคมไทยนี่มีน้ำใจ๋นะ มีน้ำใจ๋เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เนอะ เวลาว่าไผตี้ไหนประสบภัยพิบัติ ไฟไหม้ไต่ลามก้า ตาหลิ่งพัง ตาฝั่งโยดก้าอี้นะ น้ำใจ๋แลก็คือน้ำใจ๋ตุ๊เจ้านะ ไฟไหม้ หอไหม้เฮือนเนี่ย ตุ๊เจ้าเปิ้นจะรวมตั๋วกั๋นโดยครูบาอาจ๋ารย์เนี่ย ประธาน อบต. เนี่ย แต่ละต๋ำบลต๋ำบลน่ะ เปิ้นก็จะไปนะ แสดงน้ำใจ๋ เอาข้าวเอาของไปจ่วยเปิ้นนี่กะ บ่ว่าจะเป๋นตังอันนี้ต่างๆ นะ เปิ้นเอามาจ่วยกั๋น ฉะนั้นก็เป๋นน้ำใจ๋จากพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าตี้จะเอาไปจ่วย เป็นตั้งแต่สบู่ยาสีฟันกาเนี่ย เป็นผ้านุ่มผ้าห่มพัดลม กันเปิ้นถูกไฟไหม้นะ อาจจะเป็นน้ำใจ น้ำจิตน้ำใจบ่เหือดแห้งไปไหน น้ำใจคนไทย น้ำตี้อยู่ในไหก็คือน้ำฮ้า น้ำปลาร้าไอ้ดู แล้วก็น้ำตี้ศักดิ์สิทธิ์นะ น้ำตี้เสกมนต์เป็นคาถานะคือน้ำพระพุทธมนต์เนอะ อันนี้น้ำมนต์ที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เวลาเปิ้น ขึ้นเฮือนใหม่ก็เนี่ยเปิ้นจำเริญพระพุทธมนต์ หลังจากที่เปิ้นปันศีลปันปอน เปิ้นอิทังยังกิญจิแล้ว ย่ำแล้วตะลุ ก็เดี๋ยวเปิ้นก็จะพรมน้ำมนต์ จะยันโต น้ำก็เป็นน้ำพระพุทธมนต์ น้ำที่เฮาได้จากทุกคนก็คือน้ำพระทัยจากในหลวง อันนี้เฮาได้น้ำพระทัยจากในหลวงเนอะ ศรัทธาเนาะ อย่างน้อยเนี่ยเฮาใจ๊สตางค์นะ กันบ่มีก๋าเปิ้นนี่นะ เปิ้นก็บ่กินบ่ใจ๊แหละ ขนาดตังค์ปลอมบ่เยี่ยมเอาเนาะ น้ำตี้เปิ้นแห่มา นำเป็นขบวนคือน้ำติ๊บเนี่ย น้ำบ่อติ๊บดอยขะหม้อว่านะ ศรัทธาญาติโยม น้ำบ่อติ๊บดอยขะหม้อ ตุ๊ลุงก็บ่ได้ขึ้นสักกำเตื้อนะ น้ำติ๊บในดอยขะหม้อ วันนั้นก็ไปที่วัดนั้น ตุ๊ลุงไปที่วัด วัดนั้น สันโค้งคำน่ะ ท่านพระครูสาธรปิลกิจ โอ้ เปิ้นเอามาสวดมนต์ตึงวันน่ะ อันนี้เป็นน้ำมนต์จากดอยขะหม้อเนอะตุ๊ เอ้ยดอก เอาสวดมนต์ตึงวันน่ะ เปิ้นเอาไว้เป็นน้ำติ๊บที่เอา สรงน้ำพระธาตุนี่กะ แล้วก็น้ำตี้อยู่ในช่องฟรีซก็น้ำแข็งก้อนนี้ เออ น้ำแข็งก้อน แล้วก็น้ำตี้เปิ้นใส่ลาบขมๆ ก็น้ำเพ้โหดี ปะโท้ ก็ว่าน้ำเพ้โหดีเนี่ย น้ำลายปุ๊มาเดี๋ยวนี้ เอาดีก็เผ็ดหน่อยนะ ขมลิ้ว โอ้ น้ำลายปุ๊เอ้ย ที่จริงก็บ่เออแหละ มันคืนหมอมนะ แล้วก็น้ำตี้ทุกคนควรจะมีก็คือน้ำจิตน้ำใจเนอะ ของคนไทยทุกๆ คน อ้าว จบลงไป เอามาขั้นรายการแถมหน่อยหนึ่งเนาะ ศรัทธา ก็นี่จะเอาเรื่องอันนี้มันก็นี่ เรื่องข้าว ข้าวคือยาทิพย์เนี่ยเนาะ กำบ่ได้กินข้าวใจวิดวิดวอดวอดเนี่ย เอาอันนี้ก่อน ข้าวสะปะนะ ข้าวเอาใส่ขันเนี่ย คือข้าวตอกเนี่ย ข้าวตอกดอกไม้เตนเนี่ย มาตึงเป็นเก๊าเป็นก้านแต๊ๆ นะ สวยดอกไม้ ข้าวตอกดอกไม้เตน แล้วก็เปิ้นผุยข้าวตอกดอกไม้ ยามเตาเปิ้นผุยสตังค์นั่น ก็เปิ้นผุยสตังค์เนี่ย ปะโต้ ลู่กันเนี่ย บนยาหมอขี้คอมเด้อ ใบ 20 ก็ยังลู่กันอยู่แหละ แม้แต่เปิ้นผุยสตังค์เหรียญเนาะ เปิ้นโปรยทานนี่แหละ ลู่กัน แล้วก็เอาใส่บอกละ เอาใส่บอกคือข้าวหลามเนี่ย ข้าวตี้เอาใส่บอกคือข้าวหลามเนี่ย ข้าวหลามเนี่ยนะ ปะโต้ อันนี้มันอิ่มคาบข้าวเนอะ ข้าวหลามเนี่ยนะ ข้าวที่เอาใส่จานก็ข้าวหนมนะ ข้าวที่เอาใส่ถ้วยมนๆ ข้าวซอย ข้าวที่เอาใส่แกงหอยนะ ข้าวโข้ แกงข้าวโข้เหมาะกันเนอะ แล้วมาฟังธรรมหอยไห้ก็บ่ได้กินดุ ไปฟังธรรมหอยไห้ก็บ่ได้กินดุเด้ ข้าวที่ห่ออร่อยชัวร์คือข้าวมันนี่ ข้าวมันมีหลายอย่างเนอะ ศรัทธาเนาะ ข้าวแอบข้าวกล่องนี่ก็มีหลายชนิดนะ ข้าวมันไก่ก็นี่ ข้าวโข้ กอมก้อก็เอิ้น ผัดกอม ไข่ดาว ว่าผัดกะเพราไข่ดาวก็เนี่ย แล้วก็ข้าวหมูกรอบเนี่ย ข้าวหมูแดง มันจะมีดูนะ ก็เฮามาคิดพอได้ โอ้ เฮามาซื้อกินนะ เปิ้นได้ดูว่าลำแล้ว บ่หันเตื้อนะ ไปโตยแพ้ ไปโตยปีวันใหม่ก็ ตอนนั้นนี่ไปทางลำปางนี่ ตุ๊ลุงใคร่อยากกินหยัง เอ้า ฉันว่าผมเลี้ยงเอง ผมเป็นเจ้ามือ ก็กินไป โต้ เป็นว่ากำลังจะจ่ายสตางค์แล้ว เปิ้นทำบุญได้ปะ เดี๋ยวไปปันปอนยะถาสัพพี โอ้ ผมอ่านในลิ้นสักสองถ้วย นี่ เออ มีหลายเตื้อเหมือนกันเนอะ ไปโตยหลวงพ่อกับเมื่อ ไปโตยหลวงพ่อ ท่านพระครูสาธุกิจจานันท์นะ โต้ ฉันปิณฑาวันนี้จะจ่ายได้ เปิ้นขึ้นเอาปอนเนี่ย อันกุลานก็โมนกะ อ้าว ข้าวที่อร่อยชัวร์ก็คือข้าวมัน ข้าวที่ใส่ก่องข้าวงามๆ ก็คือข้าวนึ่งเนี่ย ข้าวนึ่งเนี่ยนะ ข้าวนึ่งนี่ก็คนเฮานี่ลูกข้าวนึ่งเนาะ แล้วได้เฮ็ดปั้นนี่ก็บ่ดีนี่ เอ้า ข้าวที่ใส่แล้วแดงปื้อนี่ข้าวก่ำเด้อ ข้าวก่ำ ข้าวที่ใส่ปากปิ๋นกำปิ๋นกำนี่ข้าวกับลาบว่าหั้น เอาแล้ว ข้าวที่ใส่ปากปิ๋นกำปิ๋นกำนี่ข้าว มันก็ตึงดีแต๊ๆ แล้วนะ หักหน้าวอกก็หน่อย ยังดูลูกท้องมาน่ะ องค์ก็ลงควายนอนนะ เอา มันจะให้มันดีนะ เขากะเอากำกันนี่นะ ปั้นมาหักหน้าวอกก็หน่อย แล้วก็กุ้ยลาบ อันนี้กุนถ้วยเขากะงะเอากำมันน่ะนะ มันจะเอาอย่างเดียวนะ เอาแล้ว ข้าวใส่หาบแล้วก็ข้าวจะเอาไปสีเนี่ย ไผมันเคยหาบข้าวก็หาบข้าวเปี้ยดข้าวบุงเลยนะ อันนี้นี่หาบมาหมดอะ ข้าวเล้าก็เคยหาบ ข้าวหาบไปสีก็เคย ข้าวอัน ข้าวใส่กระสอบแล้วเท ก็คือข้าวเอาไปขายนี่ ข้าวก็แปงนะลุงเนอะ ข้าวนี่นะ ข้าวเอาใส่ตัน ข้าวเอาปิ๋นตันแล้วจำหน่ายก็คือข้าวส่งออกนอกนี่ ข้าวที่ใส่บอกเด้อก็คือข้าวหลามลำปาง ข้าวหลามลำปางนี่ลำนาแกกันเนาะ ข้าวหลามลำปางนะ กันจะไปตังเวียงป่าเป้า ข้าวจี่อันนี้ ข้าวจี่ตุ๊ลุงดอยก็ ข้าวจี่นะพวกน่ะ ตังม่อนจอมผ่อ ข้าวที่ใส่ถุงไปซื้อตึงวันก็คือข้าวสารลิตร 25 ข้าวสารลิตร 25 ก็มีนะ ตุ๊เขาไปฮู้อย่างใด ก็กินน่ะ เฮาสูมาเด้อ ฮู้ราคาตลาดมันน่ะ ข้าวใส่ถาดเพื่อปิ๋นพุทธปูชา ข้าวติ๊บเด้อนี่ เปิ้นกวนข้าวติ๊บกันน่ะ ข้าวติ๊บนี่ก็คือหมายความว่าอย่างเฮาเปิ้นจะมีการมีงาน บวชพระเจ้าก๋า เปิ้นปอยหลวงก๋า อะหยังซะนะ การปอยหลวงตังหลวงเฮาเนี่ย ได้รับความอนุเคราะห์จากท่านพระครูวิพัฒน์บุญญสาร เปิ้นเนี่ยคอเปิ้นใหญ่เฮ้ย ตุ๊ลุงเดชนะ วัดปุณณะ ยางครามนะ กุฏิอ่ะเปิ้นมีสูตรของเปิ้นเด้อ เปิ้นมีสูตรของเปิ้น ทีมงานของเปิ้นนะ โธ่ กวนข้าวติ๊บนี่นะ ข้าวติ๊บเปิ้นแป๋งเป็นกำเป็นกำ ข้าวติ๊บนี่ข้าวพระเจ้า เปิ้นกวนแล้วก็เปิ้นเอาถวายข้าวมธุปายาส เปิ้นก็จะมีกำโอกาสข้าว 49 ก้อนไปนี่นะ ข้าวติ๊บนี่นะ แล้วก็ข้าวตี้ใส่ปี๊บแล้วขายนะ ข้าวแห้งใส่บอกไฟ ข้าวแห้งใส่บอกไฟ โอ้ เมื่อก่อนม่วนแต๊ดู เปิ้นแป๋งบอกไฟหลวงเนี่ย เขาอันแป๋งบอกไฟสะเป๊กก็ตาม บอกไฟไหม้ก็ตามเนี่ย โอ้โธ่ เขาตึงมาเอาหมดอะ ข้าวแห้งเนี่ย ข้าวเนี่ยนะ ข้าวพอด ข้าวพอด เขาเอาไปเผาเอาไปคั่วจนดำแล้วไปตำใส่ถ่านวะนะ ไปใส่เขาอันใส่บอกไฟนะ เปิ้นว่าสูตรไผก็สูตรไผเหมือนกันเด้อ แต่ก่อนนี่ปวดต้นหลวงพ่อยังมาหนุ่มๆ นะ เปิ้นหุมบอกไฟอ่ะ ไปที่ไหนก็ตึงคว้ารางวัลที่หนึ่งกัน เขามาเอาสูตรที่เนี่ย เดี๋ยวนี้เปิ้นยั้งละ อันนี้อู้เรื่องหยังฮะเนี่ย เอาข้าวมันก็มา ข้าวสัปปะ ข้าวที่กินตอนเจ๊าก็คือข้าวงายนะลุงเด้อ บางพ่องนี่หนักข้าวงายนะ หนักแน่นข้าวงาย บางพ่องก็ข้าวงายบ่เด้อนี่นะ ไปกินข้าวตอนปุ้นนะ บางคนเนี่ยเปิ้นข้าวงายเนี่ยเปิ้นกินกาแฟเนี่ย ตุ๊ลุงเนี่ยเอาข้าวงาย ฉันเจ๊า แล้วข้าวที่กินตอนขวายข้าวตอนเนี่ย ข้าวตอนคือข้าวกลางวันอ่ะนะ กินข้าวน้ำข้าวตอนด้วยกัน ข้าวที่เปิ้นป้อนปิ๋นกำ วันละ วันลอน วันลอนน่ะข้าวแลง ตะวันลอนๆ นี่กะข้าวแลง ข้าวที่แข็งๆ ข้าวเย็น ข้าวเย็นนี่ภาษายองเปิ้นว่าข้าวพอดเนาะ ข้าวพอด อันเม่มขาม แม่เอาข้าวไว้ใส่ที่หา อัน ข้าวพอดอะ เดี๋ยวให้ข้าวขึ้น เอาใส่หื้อกำเด้อ เอ๊ะ แม่อันลูกใภ้เปิ้นเป็นคนลาว คนเมืองเนาะ อีแม่ว่าข้าวพอดมันเป็นจะใดนะ ข้าวพอดมันจะใด พี่ว่าข้าวเย็นนะว่า โมงก็บ่ฮู้จักเด้อ โมงก็ว่าข้อง คนเมือง คนเมืองว่าข้อง แต่คน ยองว่าโมงเนี่ย เป็นโมง แล้วก็ข้าวเม็ดน้อยๆ ข้าวเม่า ข้าวเม่าแล้วข้าวหนุกงามีเด้อ ปูไล่ต่อแต่ ข้าวก็คือข้าวใส่ ข้าวบา ไปขาย เนี่ย ข้าวตี้เอามาจำหน่ายคือข้าวสาร มันหยังก็แล้วกับข้าวหมดนะ แป้งขนมกา แป้งสังกาต่างๆ เนาะ ข้าวนี่เป็นปัจจัยสำคัญกำแล้ว ศรัทธาญาติโยมตังหลาย บ่ว่าข้าวเจ้า ข้าวหุงก็ ตาม ข้าวนึ่งก็ตาม ข้าวเหนียวอย่างนี้นะ การกินแล้วก็แล้วคาบข้าว อย่างตุ๊เจ้า อย่างตุ๊ลุงเขานี่ หมอบ่เคยแนะนำกินข้าวหุงว่ะ ข้าวเจ้าว่า เพราะว่ามันบ่มีแป้งนักเอี้ยกะเนาะ แล้วก็มัน กัน ข้าวเจ้ากับลาบมันปึง มันเคยปึงก็ได้ มันได้กุยอะ มันได้ฮักนะบอกเลย ก็บ่มีอะ ข้าวเจ้าก็มี แล้วปอลามเซียนนะ เฮ้ย ยังมีอยู่นะเนาะ ปอลามเซียนนะ ปอลามก็ขาหนองบัวนะ ก็มีอยู่ ตี้เปิ้นเอามาตานก่อนก็มีอยู่ ข้าว แล้วก็ ข้าวตี้เปิ้นเอากับลาบคุ้มๆ ข้าวนึ่งแล้วอะเนี่ย ข้าวงามๆ คือข้าวสวย โอ้ มันมีหลายอย่างก็ได้เนาะ เอาละ เอาให้มาอีกก่อน เรื่องข้าวเรื่องน้ำนะ จะไปก้ายข้าวก้ายน้ำเด้อลูกเด้อ กินเมื่อจิตย่าง กินเมื่อดังสาบ เพราะว่ากินข้าวน่ะ ข้าวตกถึงต๊องนี่ปิ๋นยาติ๊บ ถ้าเฮาก้ายข้าวหน่ายข้าว อันเฮามากึ๊ดใจน่ะ เปิ้นกินข้าวมาลำ มันเป็นจะหื้อน่ะเนาะ แล้วเฮากินข้าวมาลำให้ตัวเนาะ ก็มันเจ็บเขี้ยวน่ะ มันกินมาลำได้เนาะ เจ็บเขี้ยวกะเขี้ยวคอนกะ เขี้ยวมันคอนมันกะเนาะ มันตึงกินหยังก็ดูดีดูลำอะ มันลำเฮ็ดตี้เขี้ยวอะนะ เนี่ยเนาะ ลำก็มีตี้เขี้ยวอะเนาะ ฉะนั้นก็กินเมื่อจิตย่าง กินเปื่ออยู่ บ่ใจ้อยู่เปื่อกินเนาะ ก็จะไปลืมเนาะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย หน้าแล้งแห้งไขมานี่ เรื่องเผากำสังกาเปิ้นก็ตึงห้าม แล้วก็ระวังไว้พ่อง ฟืนฟืนไฟไฟ เรื่องไฟฟ้าก็ตาม จะไปตี้นอก ต่างนอกต่างปาง จะไปเสบหยังไว้ละนะ โดยเฉพาะก็กาน้ำกำสังกาเนี่ย ใจ้ความระมัดระวัง จะไปประมาทเด้อ ไฟไหม้ไต้ลาม สับเติมมันจะไหม้กลางเฮา ไปลามไปข้างเปิ้นแหมอะ เรื่องฟืนเรื่องไฟออกแล้งแห้งไขมาแล้ว ก็ใจ้ความระมัดระวัง เกี่ยวกับเรื่องไฟฟ้า แล้วก็เรื่องเผาป่าเผาดอย บ่าเดี๋ยวนี้ก็ฮู้สึกว่า ตางป่าตางดอยนี่ก็มีหมอกมีควัน ปิ้นมลภาวะ มันปิ้นปิดทั้งหมด เพราะว่าหื้อ จิ่นใดแลฝนตกห่าโลกมาหื้อเติบนี่นะ ไฟป่ามันบ่ดับนี่นะ มันก็เอี้ยะนะ ปิ้นหมอกปิ้นควันทำหื้อเฮาเนี่ย ภาวะลมหายใจนี่นะ ระบบทางเดินหายใจนะ มันก็ติดขัดพ่อง ติดขัดพ่อง อย่างอยู่ใกล้ป่าใกล้ดอยซ้ำฮ้ายเด้อ ซ้ำฮ้าย เพราะว่าหยัง มันควันไฟมันนักอะ เขาเผาป่าพ่องไกลน่ะ ก็ใจ้ความระมัดระวัง ในวันพูกก็มาฟังท่านพระอาจารย์เน้นหลักกันเด้อ เวลาเดียวกันนี่เนาะ ตุ๊ลุงก็มาออกรายการ บางเตื้อบางทีก็บ่ได้อยู่พ่องนี่นะ แต่บ่าเดี๋ยวนี้ก็บ่ลำจะได้ไปไหนเตื้อนะ แล้วการแล้วงานก็อยู่กับวัดกับวา ปฏิบัติปัดกวาด ถึงเวลาก็ออกรายการให้ศรัทธาฟังกันไปนะ แล้วก็แผ้ววัดแผ้ววาไปอีกอะ เดี๋ยวนี้ก็ตึงวัดตางวาก็ตึงมีการมีงานหยังแต่ว่าเตื้อ อยู่เมตตาพาลุ่มกับศรัทธาญาติโยมกันไปนะ เอาละเนาะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ตุ๊ลุงก็ดำเนินรายการมาก็ 2 ชั่วโมง สดผ่องแห้งผ่องตึงเอี้ย สไตล์ตุ๊ลุง สูนอะสูนอัน จะกึดไหนมันได้ไหนก็เอาโต๊ะโจยเข้าไปผ่อง ก็จะเป็นอย่างเอี้ยนะ ฟังแล้วฟังลืม ลืมเก่าลืมใหม่ไป แก้ง่วงแก้เหงากันไปเนาะ ศรัทธา ตุ๊ลุงก็จะนำรายการจากลาศรัทธาไปก่อนเด้อ ศรัทธาตังหลายอยู่ดีมีสุข ป้นเคราะห์ป้นนาม อยู่ดีมีสุขกัน เดี๋ยวจะตัดสัญญาณไปตี้น้องเจเจ ตี้อยู่ตังลุ่มนะ เฝ้าเคิ่งอยู่ตังลุ่ม ก็จะได้เอารายการอื่นก็นองกันต่อไป อยู่ดีมีสุขคู่ครอบคู่คนเด้อ จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง ดอกบัวดอกหนึ่ง พึงใจไว้เพื่อบูชา แด่องค์พระศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้า มีความงามเงียบ ไม่เปรียบเทียบเขา เทียบเรา ใครมองไม่งามช่างเขา แต่เจ้าก็คือดอกบัว ด้วยความสัตย์ซื่อ ยึดถือความดีเป็นหลัก ใครรักไม่รั ก ก็ไม่จมปลักมองมัว เมื่อโผล่พ้นน้ำ ก็เห็นความงามในตัว ไม่ยึดติดในตมชั่ว ขอเป็นดอกบัวดอกเดียว ใครไม่มองว่าบัวงามเด่น แต่บัวก็เป็นดอกบัวทุกวันอย่างนี้ ไม่อยากเด่นดัง แต่มุ่งหวังในทางเด่นดี เกิดมาเพื่อสร้างบารมี ถวายชีพนี้บูชา ดอกบัวดอกน้อย เฝ้าคอยคนที่ใจบุญ มาโอบเอื้อเกื้อกูล รู้ค่าของบุญ เก็บบัวขึ้นมา เพื่อสร้างความดี และเสริมบารมีดังว่า ใช้ดอกบัวนี้บูชา นี้บูชา ดอกบัวดอกน้อย เฝ้าคอยคนที่ใจบุญ มาโอบเอื้อเกื้อกูล รู้ค่าของบุญ กระจกวิเศษ จงบอกข้าเถิดใครงาม